မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တႆးၵေႃႉတင်းသဵင်ႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းလီၶႃႈ ဝၼ်းလီ ဝၼ်းထီႉ 19 ၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းထီႉ 19 မႃးဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ် ၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ် သြႃႇၸိၼ်းသႄး ႁူင်ၸုၺ်ႉ ၼႃႈ ၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ် ႁူင်ၸုၺ်ႉ ပေႇတၢင်ႇၵလႁထၢတ်ႈ ႁဝ်းၶႃႈ တေဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ် ဝၼ်းလီၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ဝၼ်းထီႉ 19 ၶႃႈၼေႃႈ။ 19 ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ဝၼ်းၵျႃႇသပတေး ၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းဢႃႇ ၵူၼ်းၵျႃႇသပတေး။ ၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉ ၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ ဝၼ်းၽတ်းၼႃႈၶႃႈ။ ဝၼ်းၽတ်းၼႆႉ ၶဝ်ႁၵ်ႉၼႃႇ ၶဝ်တႅမ်ႈဝႃႈ ၽႃႇရိႁတ်ႉသပတီႇၼႃႈၶႃႈၼႆႉ ၶဝ်တႅမ်ႈၶႅမ်ႉၼႃႇၶႃႈၼႃႈ တႅမ်ႈၶႅမ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၶဝ်ၵျိူၵ်ႈႁႂ်ႈပိူၼ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းၽတ်း ၽႃႇရိႁတ်ႉသပတီႇၼႆႉ ၶဝ် ပေႃးၵႂၢမ်းတႆးၵေႃႈ ဝၼ်းၽတ်း မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၼႆဝႃႈၼၼ်ႉ ထႅင်ႈၵမ်းလဵဝ်ဢႃႇ။ ဝၼ်းသုၵ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ၵျိူၵ်ႈၼႃႇ မိူင်းထႆးၼႆႉ ဢၼ်တီႈပွင်ႇၼႃႇ ပေႃးပဵၼ်သုၵ်းၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ၵျေႃႇၼႆၶႃႈဢႃႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ ၶဝ်တႅမ်ႈၶႅမ်ႉၼႃႇၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၼႃႇ။ ဝၼ်းၽတ်းၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဝၼ်းၶူး ဝၼ်းသုၵ်းၼႆႉ ပွင်ႇဝႃႈ ဝၼ်းမီးတၢင်းၵျေႃႇၸႂ် သိူဝ်းၸႂ်ၼႆၶႃႈဢႃႇ။ ပေႃးပဵၼ် 2 ဝၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ၵျိူၵ်ႈၼႃႇ ၼႂ်းတီႈမိူင်းထႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ် ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 19၊ 12 လိူၼ် 2019 ၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ် မိူၼ်ၼင်ႇၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်းၶႃႈၼေႃႈ မႃးလၢတ်ႈလွင်ႈ ၵႂၢမ်းထၢမ် 10 ၶေႃႈ။ ပေႃးယဝ်ႉ 10 ၶေႃႈၵေႃႈ တေသိုပ်ႇလၢႆးၵၢၼ် ပူႇသြႃႇမိူင်းလီ။ ပူႇသြႃႇမိူင်းလီ တေတူၺ်းပၼ်မၢႆၾူၼ်း ဢၼ်ၸိူဝ်းဢၼ်သျႄးလႄႈထၢမ်မႃးၼႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇသျႄးၵေႃႈ တေဢုပ်ႇၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႃႇ တေဢုပ်ႇၵႂႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ ဢုပ်ႇ မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ မီးမုၼ်ၸၢင်းသူင်ႇမႃးၶႅမ်ႉၼႃႇ ၵႂၢမ်းလွၼ်ႉမွၼ်း 15 ၶေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးၽႂ်သျႄးၼႆ ၶႃႈၵေႃႈတေဢမ်ႇတူၺ်း ၶႃႈတေဢၢၼ်ႇၵႂၢမ်းလွၼ်ႉမွၼ်း 15 ၶေႃႈၵႂႃႇၼႃႇ။ သြႃႇႁဝ်း သြႃႇၸိၼ်းသႄးၼႆႉ မၼ်းမီးပပ်ႉၶႅမ်ႉၼႃႇ ယွၼ်းမႃးဝႆႉၵႃႈၼႆႉလူး ၵမ်းတေဢဝ် ဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ်လွၼ်ႉမွၼ်း ဢၼ်ၵူၼ်းၸိူဝ်းၵမ်ႈၽွင်ႈၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇသျႄးၶႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇသျႄး ႁႂ်ႈဝႃႈ သျႄးယဝ်ႉၶႃႈၼႆ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈ ဢၼ်တႅမ်ႈပဵၼ်လိၵ်ႈတႆးဝႃႈ သျႄးယဝ်ႉၶႃႈၼႆၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈၸႂ်ႉသြႃႇၸိၼ်းသႄး ပႂ်ႉၼင်ႈတူၺ်း တၢင်းႁိမ်းၶၢင်ႈၶၢင်ႈၶႃႈၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၵေႃႉလႂ်သျႄးၼႆ တေၶိုၼ်ႈမႃးပဵၼ် ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ မီးတူဝ်လဵၵ်ႉသွင်တူဝ် လႄႈၵေႃႈ ဝူင်းၵူမ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႆႉၼႃႇ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၼၼ်ႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ သျႄး။ ပေႃးသျႄးၼႆတႄႉ မၼ်းဢမ်ႇလူဝ်ႇလၢတ်ႈသင်ၵေႃႈ တိုၼ်းၶိုၼ်ႈမႃးၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇသျႄး သူၸဝ်ႈတႅမ်ႈဝႃႈ သျႄးယဝ်ႉၶႃႈၼႆၼႃႇ မၼ်းပႆႇမႅၼ်ႈၶႃႈ ၸိူင်ႉၼၼ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝႃႈလႃႈၵေႃႈ သူၸဝ်ႈသျႄးမိူဝ်ႈဝႃးမိူဝ်ႈသိုၼ်းႁေၵေႃႈ မႃးလၢတ်ႈထႅင်ႈမိူဝ်ႈၼႆႉ ၸႂ်ႈလႆႈယူႇ ၸိူင်ႉၼၼ်။ တႄႉဝႃႈ မၼ်း ၶႃႈႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈလူး။ ၶႃႈႁဝ်းဝႃႈ သျႄးမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ တူၺ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ သျႄးမိူဝ်ႈၼႆႉ တူၺ်းမိူဝ်ႈဝႃး သျႄးမိူဝ်ႈဝႃး ၼႃႇ တူၺ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ သျႄးမိူဝ်ႈၼႆႉ တူၺ်းမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သျႄးမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သျႄးသမ်ႉ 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 သျႄးသမ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ပီႈၼွင်ႉပိူၼ်ႈ ဢၼ်မၢင်ၵေႃႉၼႃႇ ၸိူဝ်းပိူၼ်ႈႁဵတ်း မိူၼ်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ လၢႆးၵၢၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ မၢင်ၵေႃႉၼႆႉ သျႄးပၼ် 10 ၵမ်းၵေႃႈမီးၶႃႈ 15 ၵမ်းၵေႃႈမီးၶႃႈ ၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉမီးတႄႉၶႃႈၼႃႇ။ မီးလၢႆးၵၢၼ် ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလႆႈၶၢမ်ႇပိူၼ်ႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈ လၢႆးၵၢၼ်ၽႂ်ဢၼ်ဝႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇလႆႈၶၢမ်ႇၶဝ် ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇႁတ်းလၢတ်ႈ။ တႄႉဝႃႈ မီးတႄႉၶႃႈ ၵူတ်းပၼ်ၼႆႉ ၵူတ်းသျႄးသထႃႇရၼၼႃႇ 10 သျႄးၼႃႇ ၼႆႉ ပေႃးပိူၼ်ႈဢဝ်သျႄးပၼ်ၶႃႈၼေႃႈ ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ တႆးၵေႃႉႁၵ်ႉၵၼ် တႆးၵေႃႉၸွႆႈၵၼ် ၼႃႇ။ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးမေႃၸွႆႈၵၼ် ပေႃးမေႃႁၵ်ႉၵၼ် မၼ်းတေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်းၵေႃႉၵၼ် ပေႃးဢမ်ႇလႆႈလွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇၵေႃႈ မၼ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းၵေႃႉၵၼ် သဵင်ႈဝေးလႃး သဵင်ႈၶၢဝ်းယၢမ်း ၽိူဝ်ႇတၼ်းၼွၼ်းၼႃႇ ၼွၼ်းဢုၼ်ႇဢုၼ်ႇၼႃႇ မီးႁႅင်း ၼႃႇ။ ပေႃးတေႁဵတ်းၵေႃႉၵၼ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈမီးဢၵျူဝ်း တင်းသွင်ၽၢႆႇ သူၸဝ်ႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈဢၵျူဝ်း ႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈဢၵျူဝ်း ႁႂ်ႈမီးၽွၼ်းလီတင်းသွင်ၽၢႆႇ ၶႃႈႁဝ်းတုၵ်းယွၼ်းၸိူင်ႉၼၼ်။ ၶႃႈတေတူၺ်းပၼ် ဝႃႈလွင်ႈသင်ဢႃႇ ၼႃႇ တီႈဢၼ်သူၸဝ်ႈထၢမ်မႃး ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈ ပေႃးသူၸဝ်ႈဢမ်ႇသျႄး ၶႃႈၵေႃႈဢမ်ႇတူၺ်း။ ဢၼ်သူၸဝ်ႈထူဝ်းၶဝ်ႈမႃး ဢၼ်ပေႃးဝႃႈၶႃႈထၢမ်သြႃႇၸိၼ်းသႄးဝႃႈ ၸွင်ႇသျႄး သြႃႇၸိၼ်းသႄးဝႃႈ ဢမ်ႇပႆႇသျႄးၼႆ ၶႃႈထူဝ်းၶဝ်ႈမႃးၵေႃႈ ၶႃႈၵေႃႈတေႁပ်ႉၵႂႃႇၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ ၶႃႈဢမ်ႇတူၺ်းပၼ် ၼႃႇ ဢမ်ႇတူၺ်းပၼ်။ ႁဝ်းတေႁဵတ်းႁႂ်ႈ တင်းၵူၼ်းတူၺ်းလႄႈ တင်းၵူၼ်းလၢတ်ႈ ႁႂ်ႈမီးၸီးၵၢၼ်းတင်းသွင်ၽၢႆႇၶႃႈ မီးၸီးၵၢၼ်း မီးပၵ်းပိူင်။ ပေႃးဢမ်ႇမီးၸီးၵၢၼ်း ပေႃးဢမ်ႇမီးပၵ်းပိူင်ၼႆ ႁဵတ်းၵေႃႉၵၼ်ၵေႃႈ လၢႆဝၼ်း လၢႆလိူၼ် လၢႆပီၵေႃႈ တေမိူၼ်ၵဝ်ႇဝႆႉ ဢမ်ႇမီးၵၢၼ်ၽတ်ႉထၼႃး လွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်။ ၵူၼ်းႁဝ်းၶႃႈ လူဝ်ႇၽတ်ႉထၼႃးၵူႈမဵဝ်း တေႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ လူဝ်ႇၽတ်ႉထၼႃးၵူႈမဵဝ်းဢႃႉ။ ပေႃးဢမ်ႇၽတ်ႉထၼႃးၼႆ ထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႉဢႃႉ ၼႃႇ။ သူၸဝ်ႈတွင်းႁၼ်ၼႆႉ ဢၼ်တီႈပိူၼ်ႈၸႂ်ႉတူဝ်လဵဝ်ၼႃႇ ၶႃႈတေလၢတ်ႈၼႄ သူၸဝ်ႈႁၵ်ႉထူၼ်ႈၼႃႇ ဝႃႈၶႃႈလၢတ်ႈၼႄ ၶႃႈၵေႃႈႁၵ်ႉထူၼ်ႈၼႃႇ မီးၵၢၼ်ၽတ်ႉထၼႃး ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉမႃးၼႃႇ တူဝ်လဵဝ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁၵ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ဢီႈသင်ၶႃႈ ပဵၼ်မႅဝ်းၶႃႈ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ မႅဝ်းၼႆႉၼႃႇ ႁၵ်ႉၼႃႇၶႃႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၺွပ်းၼူပၼ်ႁဝ်းဢႃႈ မႅဝ်းၼႆႉ ပႂ်ႉႁိူၼ်းႁႂ်ႈၺွပ်းၼူ ပေႃးမီးပႃမီးၼိူဝ်ႉၼႆႉ ၶုၵ်းတေလႆႈမႅဝ်း လူဝ်ႇပႂ်ႉလဵင်ႉ ၼႃႇ တင်းၶဝ်ႈႁႂ်ႈ တင်းၼိူဝ်ႉတင်းပႃႁဝ်းၶႃႈ လႆႈဝႆႉလဵင်ႉဢႃႈ ႁၵ်ႉႁၵ်ႉၼႃႇ မႅဝ်းၵူႈပွၵ်ႈၼႆႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မႅဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇၽတ်ႉထၼႃးၼႃႇ ယူႇလၢႆၼႃႇ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇလဵင်ႉဢႃႈ။ မႅဝ်းတူဝ်လဵဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢဝ်ၵႂႃႇပွႆႇပႅတ်ႈတီႈလဵဝ် ဢဝ်ပွႆႇၸွမ်းၵျွင်း မုၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈလႆႈဢႃႈ မၼ်းမီးတီႈပွႆႇဢႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁၵ်ႉၶဝ်ဢႃႈ ယွၼ်ႉသင်ဢႃႈ ယွၼ်ႉၶဝ်ဢမ်ႇမီးၵၢၼ်ၽတ်ႉထၼႃး။ ပေႃးႁဝ်းႁဵတ်းၵေႃႉၵၼ် ပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ဢၼ်မႃးႁဵတ်းၵေႃႉႁဝ်းၶႃႈ ႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းၵေႃႉသူၸဝ်ႈ ပေႃးသူၸဝ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၽတ်ႉထၼႃးတူဝ်ၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈ ၸွင်ႇၵူဝ်မိူၼ်မႅဝ်းတင်းၵူၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ၵူၼ်းၼႆႉ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁၵ်ႉဢဝ်မႅဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းသင်ၼႃႇ လဵင်ႉမႅဝ်းလႄႈ မီးၽွၼ်းလီသင် ၼူၵေႃႈဢမ်ႇၺွပ်းၼႃႇ ဢမ်ႇၺွပ်းၼူဢဝ်လူး။ မီးၸွမ်ပွင်သိုၵ်းမိူင်းၶႄႇ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ မေႃႇၸီႇတုင်းၼႆႉ ၵူႈပွၵ်ႈ ၸွမ်ပွင်သိုၵ်းလၢတ်ႈဝႃႈႁိုဝ် မိူဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးလၢႆပၢၵ်ႇပီယဝ်ႉၶႃႈ။ ပိူၼ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ မႅဝ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈပဵၼ်မႅဝ်းလမ်ၵေႃႈယဝ်ႉ မႅဝ်းလၢႆးၵေႃႈယဝ်ႉ မႅဝ်းသင်ၵေႃႈယဝ်ႉ ပေႃးမေႃၺွပ်းၼူၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈဢဝ်ႁဵတ်းၼႂ်းၵၢၼ်မိူင်းၼႃႇ ပွင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းၼႆႉၼႃႇ ႁၢင်ႈၸႃႉၵေႃႈယဝ်ႉ ႁၢင်ႈလီၵေႃႈယဝ်ႉ မၼ်းလူဝ်ႇတူၺ်း မၼ်းၶႂ်ႈပဵၼ်ၶႄႇၵေႃႈယဝ်ႉ ပဵၼ်တႆးၵေႃႈယဝ်ႉ မၼ်းလူဝ်ႇတူၺ်း ပေႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ပုၼ်ႈတႃႇမိူင်းၶႄႇ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၶႄႇၵေႃႈပေႃးယဝ်ႉၼႃႇ ၼႃႇ ပိူၼ်ႈသွၼ်ၵၼ်။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼၼ် ပိူၼ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ မႅဝ်းၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈပဵၼ်မႅဝ်းလမ်ၵေႃႈယဝ်ႉ မႅဝ်းလၢႆးၵေႃႈယဝ်ႉ မႅဝ်းသင်ၵေႃႈယဝ်ႉ ၶႂ်ႈပဵၼ်မႅဝ်းလမ် မႅဝ်းလၢႆး မႅဝ်းၶွၼ်ႇ မႅဝ်းသင်ၵေႃႈလႆႈ ပေႃးမေႃဢဝ်ၼူၵေႃႈပေႃးၼႃႇ ၼႃႇ ၵႂၢမ်းၵူၼ်းလူင်လၢတ်ႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မႅဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇဢဝ်ၼူၼႃႇ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁၵ်ႉဢႃႈ။ ၵွၵ်းႁူဝ်ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉၼႃႇ ပေႃးဢမ်ႇမီးၵၢၼ်ၽတ်ႉထၼႃး မၼ်းမိူၼ်ၽႃႉ ဢမ်ႇလႆႈလပ်းမႃးႁိုင်ၼႃႇ၊ မၼ်းတေထိုင်ၵႂႃႇ ထိုင်ၵႂႃႇတိၵ်းတိၵ်း။ မိူၼ်ဝူဝ်းလႄႈၵႂၢႆး တူဝ်ယႂ်ႇမႃး ၵူႈဝၼ်းၵေႃႈ ဢေႃႈ မၼ်းလဵၵ်ႉ။ မိူၼ်မူၼႃႇ မိူၼ်မူဢႃႈ မိူၼ်ဝူဝ်းၵႂၢႆးဝႃႈၸိူင်ႉၼႆ။ ဝူဝ်းၵႂၢႆးၼႆႉၵေႃႈ တူဝ်ယႂ်ႇ ဢူဝ်ႈ တူဝ်ယႂ်ႇၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵၢၼ်ဢွၵ်းဢေႃၼႆႉၼႃႇ ဢွၵ်းဢေႃပၢႆးဝူၼ်ႉၼႆႉ ဢမ်ႇမီးၵၢၼ်ၽတ်ႉထၼႃးၼႃႇ။ ဝူဝ်းၵႂၢႆးၵေႃႈ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉဢဝ်ထႅင်ႈဢိတ်း ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉဢဝ် ပိူၼ်ႈတႅမ်ႈ။ မိူဝ်ႈဝႃးၼၼ်ႉၼႆႉ ၶႃႈၸႂ်လဵၵ်ႉဢႃႈ မိူဝ်ႈၶႃႈတိုၵ်ႉပဵၼ်တွၼ်ႈၵျွင်း ၵေႃႉလဵၵ်ႉလဵၵ်ႉၼႆႉ တႆးၵေႃႉၶႃႈ ဢၢႆႈမၢၼ်ႈၼႆႉ လၢတ်ႈၵႂၢမ်းဝႃႈ ထႅင်ႈဢိတ်း ပိူၼ်ႈတေဢဝ်လႅဝ်းတတ်းၶွႆႈၵိၼ်ႁဵတ်းၽၵ်းမူတ်းဢႃႈ ဝူဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ။ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉ ပိူၼ်ႈတေဢဝ်ၶိူင်ႈမႃးထႆမူတ်းယဝ်ႉ ၼႃးသူၼ်ၼႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ။ ႁႃး ၶႃႈၼႆႉ ၸႂ်လဵၵ်ႉၼႃႇ ၶဝ်ဝႃႈ ဢေႈ ဝူဝ်းၵၼ်ႁဵတ်း ထႆသူၼ်ထႆၼႃး လၢၵ်ႈၶဝ်ႈ လၢၵ်ႈလေႃႉမႃးလဵင်ႉ ၵူၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉၵဵတ်ႉၸူးၼႃႇ။ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၶႃႈဢမ်ႇႁူႉၼေႃႈ။ မႃးထိုင်ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼႃႇ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ မိူၼ်ဢၢႆႈၼၼ်ႉလၢတ်ႈလႄႈ တႆးၵေႃႉၶႃႈၼႆႉ မိူၼ်ႁဝ်းၶိုၼ်ႈယူႇၵျွင်းၸုပ်ႈလဵဝ်ၵၼ်ၼႃႇ မိူၼ်မၼ်းလၢတ်ႈဢႃႈ ၵႂႃႇတူၺ်းလူး တူင်ႈၼႃးၵၼ်လႄႈ ၼႃးဢၼ်ၵႂၢင်ႈၵႂၢင်ႈ ၵျႃႉၵျႃႉ လႆႈၶဝ်ႈၼမ်ၼမ် ပိူၼ်ႈဢဝ်ၸၢၵ်ႈလဵၵ်းထႆ ဢဝ်ၸၢၵ်ႈလဵၵ်းၼႆႉၽုၵ်ႇ ဢဝ်ၸၢၵ်ႈလဵၵ်းၼႆႉပၢတ်ႇ ၵႂၢႆးဢမ်ႇဢဝ်တႄႉၶႃႈ ဢမ်ႇဢဝ် တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢမ်ႇဢဝ်ဢႃႈ ၼႃႇ။ ၼၼ်ႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉၵၢၼ်ၽတ်ႉထၼႃး ၽတ်ႉထၼႃးႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးႁဵတ်းၵေႃႉၵၼ် ႁဝ်းၶႃႈယွၼ်းႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ် တဵၵ်းသျႄးၼႃႇ။ ပေႃးတေထၢမ်ၼႆ တဵၵ်းသျႄး ႁႂ်ႈၵႂႃႇထၢမ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈဢမ်ႇၽိုၵ်းၼႃႇ ပၢႆးဝူၼ်ႉႁဝ်း တႃႇတေၵႂၢင်ႈႁိုဝ် တႃႇတေမေႃထႅင်ႈႁိုဝ် ပိၺ်ႇၺႃႇ တႃႇတေလႆႈထႅင်ႈႁိုဝ် ၼမ်ႉၵတ်ႉႁဝ်း တႃႇတေတူဝ်းတွၼ်းႁိုဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မၼ်းၸၢင်ႈတူဝ်းတွၼ်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းၸႂ်ႉလၢႆးၵဝ်ႇလၢႆးလဵဝ် လၢႆးၵဝ်ႇလၢႆးလဵဝ် လၢႆးၵဝ်ႇလၢႆးလဵဝ်ၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇပႆႇမေႃ ႁဝ်းၵေႃႈတွင်ႈထၢမ်ၵေႃႉၼႆႉ ထၢမ်ၵေႃႉၼႆႉ ထၢမ်ပိူၼ်ႈဢၼ်ယူႇၸမ်ႁဝ်း ၽိုၵ်းၶႃႈ သျႄးၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ထၢမ်ပွၵ်ႈပႆႇတွင်း ထၢမ်ထႅင်ႈပွၵ်ႈၼႃႇ သွင်ပွၵ်ႈသၢမ်ပွၵ်ႈၵေႃႈတွင်းၵႂႃႇၼႃႇ။ ၶႃႈ ယိၼ်းလီယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ယုၵ်ႉမိုဝ်းပၼ်ၶႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ ပီႈမွၵ်ႇၵွၼ်တႆး။ ၶႃႈယွၼ်းၽိတ်ႈမွၵ်ႇ သြႃႇၸိၼ်းသႄႇ ၶဝ်ႈမႃးလၢတ်ႈၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ် မိူဝ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းမႃးတူၺ်းမီး 800 8000 800 ပၢႆယဝ်ႉၶႃႈ 900 ယဝ်ႉၶႃႈ 900 တိုၵ်ႉယၢင်ႈမႃးယၢင်ႈႁႂ်ႈၶိုၼ်ႈထႅင်ႈ 600 ယဝ်ႉလႄႈ မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉ မိူဝ်ႈၵႆႈမီး 800 ၵမ်းၼႆႉ 900 ယဝ်ႉ ဢဝ်လူး။ ဢၼ်ၼႆႉလႄႈ ၵိၼ်ယႃလီၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶေႃႈသိူၼ်ႈၼႃႈၶႃႈ။ တီႈၵဵင်းမႆႇ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇပေႃးမႆႈၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ဢမ်ႇပေႃးမႆႈၶႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈဝႃႈ ၼႂ်းသိူဝ်ႈၼႃႈသွင်တူဝ်။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၶူးမိူင်းလီၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉ ဢူၺ်းၵေႃႉလီ ၽူႈထွမ်ႇယိၼ်းၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၶႃႈၼႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ ယၢမ်းလဵဝ် ႁဝ်းၶႃႈတေၶုၺ်ႇလၢႆးၵၢၼ်သိၼ်ႇသေ ၸွမ်းၼင်ႇမိူၼ်ၵူႈဝၼ်းၵူႈဝၼ်း ၵႃႈၵႃႈမၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉတၼ်းလႄႈ ၼၼ်ႉလႆႈဢွၵ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ မဵတ်ႉတႃႇယၶၢမ်ႇယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ်ၶႃႈ။ ၶႂၢင်းပၼ်သေၵမ်းၶႃႈ ၵွပ်ႈဝႃႈမႃး တူင်ႇဝေႇလႃး မႅၼ်ႈၶၢဝ်းယၢမ်း မိူဝ်ႈဝႃးတႄႉ 7 မူင်း မိူဝ်ႈၼႆႉသမ်ႉ 8 မူင်းၼေႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၼႄႉၼမ်း ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ဢူၺ်းလီ ၽူႈထွမ်ႇယိၼ်းၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ။ ၼႆႉပဵၼ်လၢႆးၵၢၼ်သိၼ်ႇသေ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 19 12 လိူၼ် 2019 ၶႃႈ။ ဢွၵ်ႇလၢႆးၵၢၼ်ၵူႈဝၼ်း ၶၢဝ်းယၢမ်း 7 မူင်း ထိုင် 9 မူင်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵၢင်ၶမ်ႈ ၵၢင်ၶိုၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ထၢမ်တွပ်ႇပၼ်ႁႃ ၵူႈလွင်ႈ ၵႄႈလိတ်ႈႁႂ်ႈၸႅင်ႈၸႅင်ႈလႅင်းလႅင်းၼႆၶႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းၶႃႈတေထၢမ် မီးၼင်ႇပႃႈတႂ်ႈၼႆႉၶႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈတေထၢမ် ၼႂ်းၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈ ထၢမ်ဝႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ပဵၼ်တူဝ်သတ်းဢီႈသင်လၢႆလၢႆၶႃႈ ဢၼ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼၼ်ႉ ပေႇတၢင်ႇသိၼ်ႇသေ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပဵၼ်ဝၼ်းပၢင်တၢႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝၼ်းပၢင်တၢႆးၼႃႈ ဝၼ်းပၢင်တၢႆးၼႆႉ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်တင်းၵႆႇၼႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႆႉၼႃႈ မၼ်းပဵၼ်ဝၼ်းပၢင်တၢႆး သမ်ႉဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်တင်းၵႆႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႆႉ ၽႂ်ၵိူတ်ႇပီၵႆႇ လိူၼ်ၵႆႇ ဝၼ်းၵႆႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ယၢမ်းၵႆႇ တီႈလႂ်တီႈၼိုင်ႈ ၼႂ်းပီ လိူၼ် ဝၼ်း ယၢမ်းၵိူတ်ႇၶွင်ႁဝ်း ပေႃးဝႃႈမီးတူဝ်သတ်းဢၼ်ပဵၼ်ၵႆႇယူႇၼၼ်ႉၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈဝႆႉသတိပဵၼ်လမ်ႇလွင်ႈ။ ပေႃးမိူၼ်ၼင်ႇယူႇတီႈပီၵိူတ်ႇၼႃႈ ၵေႃႈလူဝ်ႇလႆႈဝႆႉသတိလွင်ႈႁိူၼ်းယေး။ ပေႃးယူႇတီႈလိူၼ်ၵိူတ်ႇ လူဝ်ႇဝႆႉသတိလွင်ႈၼႃႈၵၢၼ်၊ ပေႃးယူႇတီႈဝၼ်းၵိူတ်ႇ လူဝ်ႇဝႆႉသတိလွင်ႈၽူဝ်မေးၵေႃႉႁၵ်ႉ၊ ပေႃးယူႇတီႈယၢမ်းၵိူတ်ႇ လူဝ်ႇဝႆႉသတိလွင်ႈပၢႆးဝူၼ်ႉ ၵၢၼ်ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႆၸမ်။ ပေႃးၼၼ်ၼႆႉ လူဝ်ႇလႆႈဝႆႉသတိပဵၼ်လမ်ႇလွင်ႈ မီးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢၼ်ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်ၼႂ်းဝၼ်းၽုၵ်ႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၶေႃႈထီႉသွင် ထၢမ်ဝႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ပဵၼ်ဝၼ်းထၢတ်ႈဢီႈသင်ၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼၼ်ႉ ပေႇတၢင်ႇသိၼ်ႇသေၼႆႉ ပဵၼ်ထၢတ်ႈၶမ်းလဵၵ်းၶႃႈ။ ထၢတ်ႈၶမ်းလဵၵ်းၼႆႉ မိူၼ်ၼင်ႇသၢႆၶေႃး မိူၼ်ၼင်ႇပီႇႁူ ပေႃးၼၼ် မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼႃႈ ၵူၼ်းတေသူင်ယွင်ႈ တူၺ်းၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းတေပိူင်ႈၵႂႃႇ ပိူင်ႈၵႂႃႇၸိုင် ၼႃႈၵဝ်ႇၵေႃႈ မိူၼ်ၼႃႈမႂ်ႇ ၼႃႈမၼ်းတေႁိူဝ်ႈဝႆႉၼႃႈ။ ၶဝ်တေယွင်ႈ ၶဝ်တေတႃး ၶဝ်တေသႂ်ႇ ၶဝ်တေႁွႆႈၼႃႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶႂ်ႈၵၢမ်ႇလီၵေႃႈ လူဝ်ႇသႂ်ႇ လူဝ်ႇယွင်ႈ လူဝ်ႇႁွႆႈ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႈ။ ပေႃးႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်လႆႈၼႆၵေႃႈ ၵၢမ်ႇတေလီတင်းဝၼ်းၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းၽုၵ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈ။ မီးၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇၶေႃႈထၢမ် ၶေႃႈထီႉသၢမ်ၶႃႈ။ ထၢမ်ဝႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ထုၵ်ႇလီသႂ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်းသီသင်ၶႃႈ၊ ပေႃးၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်ပၢႆးယူႇလီယုပ်ႈယွမ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၵူၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်ထၢတ်ႈၸႂ်တူၵ်း ႁႅင်းၸႂ်တူၵ်း ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းၽုၵ်ႈၶႃႈ ထုၵ်ႇလီသႂ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်း ဢၼ်ပဵၼ်သီၶၢဝ် မိူၼ်ၼင်ႇသိၼ်ႇသေသႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ သီငိုၼ်းႁိူဝ်ႈႁိူဝ်ႈၼႃႈ၊ ႁိူဝ်ႈမိူၼ်ၼင်ႇတၢင်းလင်ၼႆႉ သီငိုၼ်းႁိူဝ်ႈႁိူဝ်ႈ သီၶမ်းႁိူဝ်ႈႁိူဝ်ႈ။ ပေႃးဝႃႈသႂ်ႇလႆႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ လႆႈႁပ်ႉၼမ်ႉတွၼ်းၽွၼ်းလီ တဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇၶေႃႈထၢမ်ၼၼ်ႉဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇၶေႃႈထၢမ် ၶေႃႈထီႉသီႇၶႃႈ။ ထၢမ်ဝႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ထုၵ်ႇလီသႂ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်းသီသင်ၶႃႈ၊ ႁႂ်ႈၽီသၢင်သတ်းၵူၼ်းႁၵ်ႉႁဝ်း ႁႂ်ႈၵူၼ်းတင်းလၢႆ မီးမဵတ်ႉတႃႇႁၵ်ႉတီႈႁဝ်းၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ထုၵ်ႇလီသႂ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်း ဢၼ်ပဵၼ်သီသွမ်ႇ သီၽႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ သီလမ်ၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇၶေႃႈထၢမ် ၶေႃႈထီႉႁႃႈၶႃႈ။ ထၢမ်ဝႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ထုၵ်ႇလီသႂ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်းသီသင်ၶႃႈ၊ ပေႃးၶႂ်ႈၵႃႉဢွင်ႇၶၢႆမၢၼ် မီးသုၼ်ႇမီးလၢပ်ႈ ၶၢႆသင်ၵေႃႈ မီးၼမ်ႉမႅတ်ႉၼမ်ႉတွၼ်းၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ထုၵ်ႇလီသႂ်ႇသိူဝ်ႈၶူဝ်း ဢၼ်ပဵၼ်သီလႅင် သီသွမ်ႇ သီလႅင် သီၶွင်ႇၼႃႈ၊ သီလႅင် သီၶွင်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ သီၵမ်ႇမွၵ်ႇမၢၵ်ႇၶိူဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈ။ ဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇၶေႃႈထၢမ် ၶေႃႈထီႉႁူၵ်းၶႃႈ။ ထၢမ်ဝႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ထုၵ်ႇလီဢွၵ်ႇႁေႃဢွၵ်ႇႁိူၼ်း ၵႂႃႇၽၢႆႇတၢင်းလႂ်ၶႃႈ၊ ပေႃးၶႂ်ႈႁႂ်ႈၽီသၢင်သတ်းၵူၼ်းႁၵ်ႉႁဝ်း ႁႂ်ႈၵူၼ်းတင်းလၢႆႁၵ်ႉႁဝ်း မဵတ်ႉတႃႇတီႈႁဝ်းၼႆၶႃႈ။ ၸဵင်ႇၸၢၼ်းဝၼ်းတူၵ်းသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၼႆၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းၽုၵ်ႈၼၼ်ႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶေႃႈထၢမ် ၶေႃႈထီႉၸဵတ်းၶႃႈ။ ထၢမ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ထုၵ်ႇလီဢွၵ်ႇႁေႃဢွၵ်ႇႁိူၼ်း ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၶႃႈ၊ ပေႃးၶႂ်ႈၵႃႉမႅတ်ႉၶၢႆမၢၼ် မီးသုၼ်ႇမီး မီးလၢပ်ႈ ၶၢႆသင်ၵေႃႈ မီးဢမျၢတ်ႈဢတူဝ်ၼႆၶႃႈ။ ၵႂႃႇတၢင်းဢွၵ်ႇသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းၽုၵ်ႈၼႆႉ ၵႂႃႇတၢင်းဢွၵ်ႇသိုဝ်ႈသိုဝ်ႈၶႃႈ။ ၶေႃႈထၢမ်ၶေႃႈထီႉပႅတ်ႇၶႃႈ ထၢမ်ဝႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ထုၵ်ႇလီၵေႃႇၸႃႉပထမ တေႁဵတ်းလွင်ႈသင်ၶႃႈ ႁႂ်ႈပဵၼ်မင်ႇၵလႃႇလီလႄႈ ပၼ်ၽွၼ်းလီပုၼ်ႈတႃႇတူဝ်ႁဝ်းၶႃႈၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼႃႇ တၢင်းပေႇတၢင်ႇသိၼ်သႄႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉပဵၼ်ဝၼ်းၽဵင်ႇ ဝၼ်းၽဵင်ႇ ၽဵင်ႇ ပေႃးၵႂၢမ်းထႆးၵေႃႈ ၽဵင်ႇၼႆ ပႂ်ႉတူၺ်းၼႃႇၼႃႇ ၽဵင်ႇ ၽဵင်ႇ ၽဵင်ႇၼႆၵေႃႈလႆႈ ဢၼ်လႂ်ဢၼ်ၼိုင်ႈၵေႃႈလႆႈ ဢဝ်ႁဝ်းပွင်ႇၼႃႇ။ ၵႂၢမ်းၼႆႉ လူဝ်ႇႁႂ်ႈမၼ်းပီႈ ၵူၺ်းလူဝ်ႇႁႂ်ႈမၼ်းပွင်ႇၼႃႇ မၼ်းပီႈၵေႃႈ ဢမ်ႇပီႈၵေႃႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈ 吃饭 ထမင်းစား ၵိၼ်ၶဝ်ႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈ ၵိၼ်ၶဝ်ႈၵေႃႈလႆႈ ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈလႆႈ ပေႃးထွမ်ႇလႄႈပွင်ႇၵေႃႈယဝ်ႉ။ ဢမ်ႇလၢတ်ႈၵႂၢမ်းမႄႈၶေႃႈလႄႈ ႁႃႈပူမ်ႇ ၼႆၵေႃႈလႆႈ ႁေႃႈၸႃႇ ၼႆၵေႃႈလႆႈ ဢဝ်ၵႂၢမ်းပေႃးလွင်ႈ ၵႂၢမ်းၵေႃႈၼမ်မႃးမူတ်းၼႃႇ ႁဵတ်းၼႆၵေႃႈလႆႈ ဢမ်ႇလၢတ်ႈၵႂၢမ်းမႄႈၶေႃႈ ပေႃးမၼ်းပွင်ႇၵၼ်ၵေႃႈယဝ်ႉ။ ဢထိၵၢၼ်ႇၼႆႉ လမ်ႇလွင်ႈၼိူဝ်ပိူၼ်ႈၼႆႉ ပေႃႈမႄႈႁဝ်း ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉႁဝ်း ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းလူး ထွမ်ႇယဝ်ႉၵေႃႈလူဝ်ႇပွင်ႇ ပွင်ႇၸႂ်ၼႃႇ ပွင်ႇၸႅင်ႈလႅင်းၸႂ်ၼႃႇ ပေႃးပွင်ႇယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ သွၼ်ဝႃႈႁဝ်းဢုပ်ႇၵၼ်ႁူႉလွင်ႈဢႃႇ ႁဝ်းလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ်ႁူႉမဵဝ်းၼႆႉၼႃႇ ပေႃးမၼ်းပွင်ႇၼႆၸိုင် မၼ်းတိုၼ်းပွင်ႇဢႃႇ။ ပေႃးဢမ်ႇပွင်ႇၼႆ မိူၼ်ၵူၼ်းယွင်ႇလၢတ်ႈတေႃႇၵၼ်ဢႃႇၼႃႇ တီႈၵႃႈႁဝ်းလူဝ်ႇပွင်ႇ။ ပီႈဢမ်ႇပီႈၼႆႉ သူၸဝ်ႈယႃႇပေသႂ်ႇၸႂ် ဢၼ်ပီႈဢမ်ႇပီႈၼႆႉ ႁူႉဝႃႈသိၼ်သႄႇၼႆႉ ပဵၼ်ၶႄႇဝႃႈမၼ်းပီႈၵေႃႈလူး သူၸဝ်ႈလူဝ်ႇသႂ်ႇၸႂ်ဝႃႈ သူၸဝ်ႈတေလႆႈႁၢင်ႈတီႈသိၼ်သႄႇၵႂႃႇၼႃႇ ယဝ်ႉၵႂႃႇၸႂ်ႉတိုဝ်း ယဝ်ႉပဵၼ်ၽွၼ်းလီတႃႇတူဝ်သူၸဝ်ႈ။ သူၸဝ်ႈထွမ်ႇႁႂ်ႈမၼ်းပွင်ႇၼႃႇ။ ၼႂ်းဝၼ်းၽုၵ်ႈၼၼ်ႉ ပေႇတၢင်ႇသိၼ်သႄႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈပဵၼ်ဝၼ်းၽဵင်ႇယိၵ်ႈ ဝၼ်းၽဵင်ႇယိၵ်ႈၼႆႉ ငၢပ်ႈၸူၼ်ၽူႈလၵ်ႉယင်း လႆႈၶႃႈ ငၢပ်ႈၸူၼ်ၽူႈလၵ်ႉယင်း မႅၼ်ႈၵေႃႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႆႉ ထုၵ်ႇလီၼႃႇ တီႈတေ ယူတ်းယႃယေႃးၵႃႇ ၼႃႈၵၢၼ်တေ ၵႂႃႇၸွမ်းပၵ်းပိူင်မၼ်းလႆႈလီ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းမီးတူဝ်သတ်း မႃႁႃႉ မဵဝ်းသင်သေၵေႃႈလီ ဢၼ်ၼၼ်ႉ ပဵၼ်တူဝ်သတ်းၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းတေသွၼ်ၼႃႇ ႁႂ်ႈၶဝ်တွင်းၵႂၢမ်း ႁူႉၵႂၢမ်းၵူၼ်း ႁဝ်းသွၼ်ၼႂ်းဝၼ်းၽုၵ်ႈၵေႃႈလီၶႃႈၼႃႇ ၶဝ်တေမၢတ်ႈ ၶဝ်တေတွင်း ၼႃႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တေမင်ႇၵလႃႇသွင်ႇတႅင်ႇငၢၼ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တေၵႂႃႇမၼ်းၵၼ်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းၽုၵ်ႈၼႃႇ။ ၼႂ်းၵၢၼ်တီႈတေၵေႃႇသၢင်ႈ ႁဵတ်းႁေႃ ႁဵတ်းႁိူၼ်းၼႃႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈၼႃႇ ၽဝ်ၵူၼ်းတၢႆ ၽင်ၵူၼ်းတၢႆ ပႅတ်ႈၵူၼ်းတၢႆၼႆႉၵေႃႈ တေႃႇတႄႉၵႂႃႇလႆႈၼႃႇ။ ပဵၼ်ဝၼ်းတီႈလီႁိုဝ် ႁၢႆႉႁိုဝ် သုင်ႁိုဝ် တႅမ်ႇႁိုဝ် လွင်ႈဝႃႈၽဵင်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈထမ်ႇမတႃႇ ၽဵင်ႇ ၽဵင်ႇ ပဵၼ်လွင်ႈထမ်ႇမတႃႇ ပဵၼ်လွင်ႈဢမ်ႇလီ ဢမ်ႇႁၢႆႉ ပဵၼ်ဝၼ်းထမ်ႇမတႃႇ ပဵၼ်ဝၼ်းထူဝ်ႇပႆၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႆႉ ၼႂ်းၵၢၼ်တီႈတေ မႄးႁေႃမႄးႁိူၼ်းၼႃႇ တႃးသီႁိူၼ်းၼႃႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢထိထၢၼ်ႇ ၽႃႇဝၼႃႇ ဢဝ်သမႃႇထိ ၼႂ်းၵၢၼ်ဢွၵ်ႇၶၢဝ်းတၢင်းၵႆၸမ် ႁႃငိုၼ်းၶမ်း ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ တႅင်ႇငၢၼ်း မင်ႇၵလႃႇသွင်ႇ မိူၼ်ႁဝ်းဝႃႈသေဢမ်ႇၵႃး ၸွမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းဝႃႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်လွင်ႈလီ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၼႃႇ ၵေႃႈမီးပႃး ၶုတ်းလိၼ်ၵေႃႈလႆႈၼႃႇ ၶုတ်းလိၼ် ၶုတ်းလိၼ်ၼႃႇ ထွမ်ႇလႄႈ ၶုတ်းလိၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ပိုတ်ႇသႅင်ႇပိုတ်ႇလၢၼ်ႉ တင်ႈၵူႇဝၢင်းတဵင်း သိုဝ်ႉၵူႇၶဝ်ႈမႃး ႁဵတ်းၵူႇ တႅဝ်ၵူႇမႃးတမ်းၼႂ်းႁွင်ႈတီႈၼွၼ်း ၸွမ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ထုၵ်ႇလီႁဵတ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းလႆႈၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈ ၶူးမိူင်းလီ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉ သိုပ်ႇၶေႃႈထၢမ် ၶေႃႈထီႉၵဝ်ႈၶႃႈ ထၢမ်ဝႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ ဢၼ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီႁဵတ်း မီးသင်လၢႆလၢႆၶႃႈ။ မီးမဵဝ်းလဵဝ်ၶႃႈ မဵဝ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵၢၼ်ၽုၵ်ႇသွမ်ႈၶႃႈ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈၽုၵ်ႇသွမ်ႈၼႆ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၼၼ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁူႉဝႃႈ ဢႃႇႁႃႇရ ႁူႉဝႃႈ ဢၼ်တီႈ ဢၼ်ႁဝ်းၽုၵ်ႇသွမ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းဢမ်ႇႁၼ်ဢၵျူဝ်းတဵမ်ထူၼ်ႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းဢွၵ်ႇမႃးၵေႃႈ တေမီးမႅင်းၵဝ်းၽွင်ႈ မၼ်းဢမ်ႇလီဢႃႇ မၼ်းဢမ်ႇလီ။ ပေႃးၼၼ် ၽုၵ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ဢမ်ႇထုၵ်ႇလီႁဵတ်းၼၼ်ႉ ၵၢၼ်ၽုၵ်ႇသွမ်ႈတင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇၶေႃႈထၢမ် ၶေႃႈထီႉ 10 ထၢမ်ပုၼ်ႈတႃႇ ၼၢင်းယိင်း ၽူႈယိင်း ၸိူဝ်းပႃးတွင်ႉပႃးသၼ်ႇထေႇ မႄႈမၢၼ်းၶဝ် လူဝ်ႇလႆႈသတိဝီႇရိယၼၼ်ႉ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈ မီးတီႈလႂ်လၢႆလၢႆၶႃႈ။ မီးသွင်လွင်ႈၶႃႈ။ ၵူဝ်တွင်းၼႃႇ ၵူဝ်တွင်း တီႈလပ်းသိင်ႇ တီႈမိုတ်ႈၼႃႇ ဢမ်ႇလူဝ်ႇၵႂႃႇၸမ် ဢမ်ႇလူဝ်ႇၵႂႃႇတူၺ်းၼႃႇ မိူၼ်ၼင်ႇ တီႈၵဵပ်းၶူဝ်း ႁွင်ႈၵဵပ်းၶူဝ်း ၵူဝ်တွင်း ႁွင်ႈၼွၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇၸႂ်ႉၼႃႇ ၵဵပ်းၶူဝ်းၼႃႇ ယႃႇပေၶဝ်ႈၵႂႃႇ ၼႂ်းဝၼ်းၽုၵ်ႈ။ သွင် ဢၼ်ပဵၼ် ၶူၵ်ႉတင်းသဵင်ႈၼႃႇ ယႃႇပေၵႂႃႇတမ်း ယႃႇပေၵႂႃႇတိူဝ်ႉ ပၼ်ၽႂ်တမ်းၵေႃႈ ပၼ်တမ်းၼႃႇ။ ၵမ်းမၼ်းယွၼ်ႉၼႆႉ တိူဝ်ႉလုၵ်ႉ ၼႂ်းဝၼ်းၽုၵ်ႈၼၼ်ႉ ဝႄႈပႅတ်ႈႁႂ်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ ၶူးမိူင်းလီ ၼႃႇႁႃႉ တွၼ်ႈမၼ်းၵွၼ်ႇ။ တွၼ်ႈမၼ်းၵွၼ်ႇ။ ဢေႃႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ယွၼ်းသြႃႇၸိၼ်းသႄႇ လၢတ်ႈလွင်ႈလွၼ်ႉမွၼ်းၵႂၢမ်း လွၵ်းလၢႆးပၼ် ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၸိၼ်းသႄႇ ၶူးမိူင်းလီ ႁႂ်ႈၸိၼ်းသႄႇ လၢတ်ႈလွၼ်ႉမွၼ်းၵႂၢမ်း။ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ถามตามจริง ตอบตามใจ ၼႃႇ။ ထၢမ်ၼႆႉ ထၢမ်ၸွမ်းၼင်ႇပၵ်းပိူင်၊ ၵူၺ်းၵႃႈ လၢတ်ႈၼႆႉ ၸွမ်းၼင်ႇၸႂ်သလၢင်ႇ တေလၢတ်ႈၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ၼႂ်းမိူဝ်ႈၶူးမိူင်းလီ ထၢမ်လွင်ႈလွၼ်ႉမွၼ်းၵႂၢမ်းၵူၺ်း ၸိၼ်းသႄႇ တေလၢတ်ႈပၼ် လွင်ႈသွၼ်ၸႂ်ၼႃႇ။ မီးၵူၼ်းႁူႉၸၵ်းၸိၼ်းသႄႇ မီးဢူၺ်းၵေႃႉလီ ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉၶဝ် ဢၼ်ႁူႉၸၵ်းၸိၼ်းသႄႇၼႃႇ လႆႈၶဝ်ႈမႃးႁႃၸိၼ်းသႄႇ၊ ၸိၼ်းသႄႇ ၶဝ်ၶဝ်ႈမႃး ၶႂ်ႈတွင်ႈထၢမ် ၶႂ်ႈပိုၵ်ႉသႃ ႁႂ်ႈၸိၼ်းသႄႇ ပၼ်ၶေႃႈၼႄႉၼမ်းတီႈၶဝ်ၼႃႇ။ ၸိၼ်းသႄႇၵေႃႈ လၢတ်ႈပၼ်ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉ ဢူၺ်းၵေႃႉ ၸိၼ်းသႄႇၵူႈၵေႃႉၶႃႈဝႃႈ ပေႃးႁဝ်းတေႁဵတ်းၵေႃႉၼႆႉၼႆ ႁႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႉ ဢူၺ်းၵေႃႉ သီႇၵေႃႉၼႆႉၼႃႇ ဝႃႈၼႆၼႃႇ။ လၢႆၵေႃႉၵေႃႈ သီႇၵေႃႉ။ ၸိၼ်းသႄႇဝႃႈ ပေႃးတေႁဵတ်းၵေႃႉၼႆႉ ႁႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႉ ဢူၺ်းၵေႃႉ သီႇၵေႃႉၼႆႉၼႃႇ ၼႆၼႃႇ။ ၵူၼ်းသီႇမဵဝ်းၼႆႉ ၼႃႇ ၵူၼ်းသီႇမဵဝ်းၼႆႉ ပေႃးၼေႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉ သီႇၵေႃႉၼႆႉ ၼႆၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ ဢူၺ်းၵေႃႉ ထူၼ်ႈၼိုင်ႈၼႃႇ ႁႂ်ႈႁဵတ်းၵေႃႉ ဢူၺ်းၵေႃႉ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ယိူင်းမၢႆ။ ၸိုဝ်ႈမႃးႁိုဝ်ၵေႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉ ထူၼ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ယိူင်းမၢႆ။ သူလူဝ်ႇမႄးၵေႃႉမၼ်း။ ဢူၺ်းၵေႃႉ ထူၼ်ႈသွင် သူလူဝ်ႇႁဵတ်းၵေႃႉ ဢူၺ်းၵေႃႉ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ လွင်ႈတႄႉ လွင်ႈတႄႉတႄႉ။ ဢူၺ်းၵေႃႉ ထူၼ်ႈသွင် ၸိုဝ်ႈဝႃႈၵေႃႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ လွင်ႈတႄႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵေႃႉထီႉသၢမ် သူလူဝ်ႇႁဵတ်းၵေႃႉ ဢူၺ်းၵေႃႉ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ လွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်။ ဢူၺ်းၵေႃႉ ဢၼ်ၵေႃႉထီႉသၢမ် ၸိုဝ်ႈဝႃႈသင်ၵေႃႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ လွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သူလူဝ်ႇႁဵတ်းၵေႃႉပႃးထႅင်ႈ ဢူၺ်းၵေႃႉ ၵေႃႉထီႉသီႇ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ လွင်ႈလူႉသုမ်း လွင်ႈလူႉသုမ်း။ ဢူၺ်းၵေႃႉ ၵေႃႉထီႉသီႇ ၸိုဝ်ႈဝႃႈၵေႃႈ လွင်ႈလူႉသုမ်း။ ၵွပ်ႈၼၼ် မီးယူႇ ဢူၺ်းၵေႃႉ သီႇၵေႃႉၼႆႉ သူလူဝ်ႇႁဵတ်းၵေႃႉၸွမ်း ၼႂ်းပၸ်ႉၸုပၼ်ႇ ၼႂ်းလေႃးၵီႇၼႆႉ။ ၵေႃႉထူၼ်ႈၼိုင်ႈ ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ယိူင်းမၢႆ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇမီးယိူင်းမၢႆ ၵူႈၵေႃႉ။ ပေႃးဢမ်ႇမီးယိူင်းမၢႆၵေႃႈ သိုပ်ႇသၢႆၸႂ်ၼႂ်းလေႃးၵသေတႃႉၵေႃႈ မိူၼ်တၢႆၼႂ်းလေႃးၵီႇၼႃႇ။ ပေႃးၼၼ် ၵူၼ်းၵူႈၵေႃႉ လူဝ်ႇမီးယိူင်းမၢႆၼႃႇ။ ယိူင်းမၢႆ ၽႂ်မၼ်းၼႃႇ။ ၵေႃႉထူၼ်ႈၼိုင်ႈ လူဝ်ႇႁဵတ်းၵေႃႉ ဢူၺ်းၵေႃႉ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ ယိူင်းမၢႆ။ ၵေႃႉထူၼ်ႈသွင် ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းၵေႃႉ ဢူၺ်းၵေႃႉ ၵေႃႉဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ လွင်ႈတႄႉတႄႉၼႃႇ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ လူဝ်ႇဝႃႈ လွင်ႈတႄႉတႄႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ လွင်ႈတႄႉတႄႉၵူၺ်းၼႃႇ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းပေႉတၢင်းၽၢၼ်။ ပေႃးလွင်ႈ ဢၼ်ဢမ်ႇတႄႉၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇပေႉတၢင်းၽၢၼ်ႁဝ်းလႆႈၼႃႇ။ ပေႃးၼၼ် ႁဝ်းလူဝ်ႇႁူႉလွင်ႈတႄႉၼႃႇ။ လွင်ႈတႄႉပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ၵူၼ်းႁဝ်းမီး လေႃးၽ တေႃးသ မေႃးႁ မိူၼ်ၵၼ်ၵူႈၵေႃႉ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼမ်မႃႉၵေႇ ဢမ်ႇထၢၼ်ႇၵၼ်ၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁူႉလွင်ႈတႄႉ။ မဵဝ်းသင်ၵေႃႈယဝ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁူႉလွင်ႈတႄႉၼႃႇ။ ႁဝ်းတေဝႃႈႁႂ်ႈၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ႁဝ်းႁူႉလွင်ႈတႄႉ ႁူႉတီႈၵႂႃႇတီႈမႃး ႁဝ်းၵေႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၵႃႈၸူဝ်ႈႁဝ်း မိူဝ်ႈႁဝ်းတေၵႂႃႇဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဝ်းတူၺ်းၶိုၼ်းတူဝ်ႁဝ်းဝႃႈ ႁဝ်းထၢၼ်ႇပိူၼ်ႈယူႇႁႃႉ၊ ၽုင်းတၼ်ႇၶူဝ်းႁဝ်း ထၢၼ်ႇပိူၼ်ႈယူႇႁႃႉ၊ တၢင်းႁူႉႁဝ်း ထၢၼ်ႇပိူၼ်ႈယူႇႁႃႉ၊ ႁဝ်းႁဵတ်းလႆႈမိူၼ်ပိူၼ်ႈယူႇႁႃႉ။ ပေႃးႁဵတ်းဢမ်ႇထၢၼ်ႇပိူၼ်ႈလႆႈ ဢမ်ႇမိူၼ်ပိူၼ်ႈလႆႈ ဢမ်ႇသုင်ၼိူဝ်ပိူၼ်ႈလႆႈ ယႃႇပေဢၢၼ်းၵႂႃႇႁူမ်ႇပိူၼ်ႈ ယႃႇပေဢၢၼ်းၵႂႃႇသင်ႇသွၼ်ပိူၼ်ႈ ယႃႇပေဢၢၼ်းၵႂႃႇလႃႇပိူၼ်ႈ ဝႃႈပိူၼ်ႈၼႃႇ။ ၶေႃႈထူၼ်ႈသွင်ၼႃႇ ၶေႃႈထူၼ်ႈသွင်။ ဢူၺ်းၵေႃႉ ၵေႃႉထီႉသၢမ်ၼႃႇ ဢူၺ်းၵေႃႉ ၵေႃႉထီႉသၢမ် ႁဝ်းလူဝ်ႇမီးဢူၺ်းၵေႃႉ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ လွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်ၼႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈလူဝ်ႇႁူႉၸၵ်းလွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်ၽွင်ႈဝႃႈ ပေႃးဢွင်ႇမၢၼ်မႃးယဝ်ႉ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ၊ ပေႃးလႆႈ လွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်မႃး မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ႁဝ်းတေမီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ်။ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁူႉၸၵ်းလွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ် တေႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးတၢင်းသိူဝ်းၸႂ် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈ ပေႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ယဝ်ႉ ၼၼ်ႉပဵၼ်လွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်ၶွင်ႁဝ်း။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းႁဵတ်းၼႃႈၵၢၼ်ၶွင်ႁဝ်းယဝ်ႉ ပုၼ်ႈၽွၼ်းၶွင်ႁဝ်းယဝ်ႉ ႁဝ်းလႆႈ လွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်ယဝ်ႉ လွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ တေပၼ်တၢင်းမၢၵ်ႈမီးၶွင်ႁဝ်းၼႃႇ။ ယဝ်ႉ ဢူၺ်းၵေႃႉ ၵေႃႉထီႉသီႇၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းၵေႃႉၼႆႉပဵၼ်ၽႂ်၊ ၵေႃႉဢၼ်ၸိုဝ်ႈဝႃႈ လွင်ႈလူႉသုမ်းၼႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈလူဝ်ႇမေႃႁူႉၸၵ်းလွင်ႈလူႉသုမ်းၽွင်ႈ။ ပေႃႈတၢႆ မႄႈတၢႆ ပီႈၼွင်ႉတၢႆ ပေႃႈထဝ်ႈမႄႈထဝ်ႈတၢႆ ဢူၺ်းၵေႃႉတၢႆ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ သုမ်းၶူဝ်းသဵင်ႈၶူဝ်း ၽူင်းတူၵ်းႁၢႆ ငိုၼ်းၶမ်းႁၢႆ ၵႃးၵွႆ ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်းဢႃႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉလွင်ႈလူႉသုမ်းတင်းသဵင်ႈ။ ၼႂ်းၸၢတ်ႈပၢၼ်ႁဝ်းၼႆႉ ဢၼ်လဵၵ်ႉၵေႃႈလီ ဢၼ်ယႂ်ႇၵေႃႈလီၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁူႉၸၵ်းမၼ်းၽွင်ႈ။ ႁဝ်းတေလႆႈမီးသတိ ၼႂ်းၵၢၼ်တီႈတေ ငိူင်ႉဝႄႈၽေးၶဵၼ် ၶဝ်ႈႁႃလွင်ႈလီလႆႈ။ ႁဝ်းတေလႆႈမီးသတိ ၼႂ်းၵၢၼ်တီႈၸႂ်ႉၸၢတ်ႈပၢၼ်ႁဝ်း ၼႂ်းလေႃးၵီႇ လေႃးၵုၵ်ႉၼႆႉ ၼႂ်းလေႃးၵီႇၼႃႇ ၸႂ်ႉၸၢတ်ႈပၢၼ်ႁဝ်း ၼႂ်းလေႃးၵီႇၼႆႉ ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးမီး ဢရသႃႇမၼ်းတဵမ်ထူၼ်ႈၼႃႇ။ ပေႃးၵူၼ်းႁဝ်းမီးၵႃႈလွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်ၵူၺ်း ဢမ်ႇမီးလွင်ႈလူႉသုမ်း ၸၢတ်ႈပၢၼ်မၼ်းၵေႃႈ မိူၼ်ၽၵ်းလႄႈ ဢမ်ႇမီးၵိူဝ် ၵႅင်ၽၵ်းလႄႈ ဢမ်ႇမီးၵိူဝ်။ ပေႃးဝႃႈ ၸၢတ်ႈပၢၼ်မီးၵႃႈလွင်ႈလူႉသုမ်းၵူၺ်း ဢမ်ႇမီးလွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်ၼႆၵေႃႈ မိူၼ် ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ မိူၼ်ၵိၼ်ၶွင်ဝၢၼ်လႄႈ မၼ်းဢမ်ႇမီး ၵိူဝ်ဝၢၼ် မၼ်းဢမ်ႇမီးၼမ်ႉတၢၼ်ၼၼ်ႉၼေႃႈၼႃႇ မၼ်းၸၢင်ၸႃႉၵႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇထူပ်းလွင်ႈဢၼ်တႄႉၼႆၵေႃႈ မိူၼ်တင်း ႁဝ်းဢမ်ႇယႃႉ ၼိူဝ်ႉၸႅတ်ႈ ၽၵ်းၸႅတ်ႈ ႁႂ်ႈၼႆၵၼ်ၼေႃႈ ယႃႉၼိူဝ်ႉတူႉ ၽၵ်းတူႉ။ ပေႃးဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇမီး ယိူင်းမၢႆ ၼႂ်းၸၢတ်ႈပၢၼ်ႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်တင်းႁဝ်းၵိၼ်ၶဝ်ႈၽၵ်းလႄႈ ဢမ်ႇမီးၽိတ်ႉ။ ဢမ်ႇမီးၽိတ်ႉ မၼ်းဢမ်ႇမီးဢရသၢၵ်ႈသႃႇၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႆႉ ၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇမီးဢူၺ်းၵေႃႉတင်းသီႇၵေႃႉၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇမီးတင်းသီႇၵေႃႉ။ ယိူင်းမၢႆၵေႃႈလူဝ်ႇမီး လွင်ႈတႄႉၵေႃႈလူဝ်ႇႁူႉ လွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်ၵေႃႈလူဝ်ႇလႆႈႁပ်ႉ လႄႈၵေႃႈလွင်ႈလူႉသုမ်းၵေႃႈလူဝ်ႇလႆႈထူပ်း ၼႃႇ။ ပေႃး ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈမီးဢူၺ်းၵေႃႉသီႇၵေႃႉၼႆႉ ၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းသီႇၵေႃႉၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇမေႃႁဵတ်းၵေႃႉႁႂ်ႈၽဵင်ႇပဵင်းၼႃႇ။ ႁဵတ်းၵေႃႉႁႂ်ႈၽဵင်ႇပဵင်းၵေႃႈ မဵဝ်းလႂ်မဵဝ်းၼိုင်ႈၼႃႇ မိူၼ်ၶဝ်ႈၽၵ်းဝၢၼ်ႇၼိုင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၽိတ်ႉ ၵိူဝ် ၼမ်ႉပႃ ပႅင်ႈၽွင်ဝၢၼ် ၽူင်ၸူႇရူတ်ႉ ဢၼ်ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်းၼႆႉ သႂ်ႇႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးၵိုင်ႇ သႂ်ႇႁႂ်ႈမၼ်းပေႃး ဢၼ်ၶဝ်ႈၽၵ်းၼၼ်ႉ ၸိုဝ်ႈတေဝၢၼ်ၵေႃႈ ၸဵၼ်ႇၸၢႆႇသႂ်ႇၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ယႃႇပေသႂ်ႇၼမ်ၼႃႇ ၽႅဝ် မဵဝ်းလႂ်ၵေႃႈၼႃႇ။ သႂ်ႇၽိတ်ႉၼမ် တေၽဵတ်းပူၼ်ႉ၊ သႂ်ႇၵိူဝ်ၼမ် တေၸဵမ်းပူၼ်ႉ၊ သႂ်ႇၽူင်ၸူႇရူတ်ႉၼမ် ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁွင်ႉပႅင်ႈဝၢၼ် ပေႃးသႂ်ႇၼမ်ၵေႃႈ တေပိူမ်ႉၼႃႇ။ သႂ်ႇၼမ်ႉမၼ်းၼမ်ၵေႃႈ မၼ်းတေ ၵိၼ်ယဝ်ႉမၼ်းႁူဝ်ပၢတ်ႇၼႃႇ။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႆႉ ၽိတ်ႉ ၵိူဝ် ၼမ်ႉမၼ်း ၽူင်ၸူႇရူတ်ႉ သႂ်ႇႁႂ်ႈမၼ်းပေႃးၵိုင်ႇတၢၼ်ႇ တႃႇၶဝ်ႈၽၵ်းမေႃႈၼိုင်ႈဝၢၼ်ႇၼိုင်ႈၼႃႇ။ ပေႃးႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆလႄႈၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဝၢၼ်။ ၵွပ်ႈၼၼ်ၼႆႉ ၸၢတ်ႈပၢၼ်ႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇထူပ်းတင်းသီႇမဵဝ်းၼႃႇ မဵဝ်းလႂ်ၵေႃႈ ဢိတ်းဢိတ်းဢွတ်းဢွတ်းၼႃႇ ႁႂ်ႈပေႃးႁူႉဢရသႃႇ ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ ၼႂ်းလေႃးၵီႇၼႆႉၼႃႇ။ ဢဝ်လႃႈ ႁဝ်းသိၼ်သေၵေႃႈ ယွၼ်းတွၼ်ႈပၼ် လွၵ်းလၢႆးပၢႆးဝူၼ်ႉ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉၶဝ်ၵႃႈၼႆႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းသိၼ်သေ ယွၼ်းမႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ 12 တူဝ်သတ်း မႃးထူပ်းၵၼ် ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၽုၵ်ႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဢဝ်ၶႃႈ ၽိတ်ႈမွၵ်ႇ ၶူးမိူင်းလီ ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ သိုပ်ႇလၢႆးၵၢၼ်ၵႂႃႇထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ သိုပ်ႇၵႂႃႇထိုင် 9 မူင်း 10 မူင်း 11 မူင်း ၵေႃႈပဵၼ်ၼၼ်ၶႃႈ။ ဢဝ်ၶူးမိူင်းလီ တူၵ်းတၼ်းဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ဢဝ်သႂ်ႇဝႆႉၸိူင်ႉၼႆလီဢႃႈ၊ မၼ်းပဵၼ် ႁွႆႈတင်းတႄႉ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ၊ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ တေမႃးသိုပ်ႇလၢႆးၵၢၼ် တီႈၶႃႈယၢမ်ႈမႃးတူၺ်း ႁႂ်ႈပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် လွင်ႈတူဝ်ၼပ်ႉ လွင်ႈႁႅင်းတူဝ်ၼပ်ႉ ပုၼ်ႈတႃႇၸႂ်ႉၼႂ်း ၽူင်းၵေႃႈလႆႈ၊ ပေႃးႁဝ်းႁူႉတီႈပွင်ႇၼႆႉ ၸႂ်ႉတီႈသင်ႇၵႄႇၵေႃႈလႆႈ၊ ၵႃးၵေႃႈလႆႈ၊ ႁိူၼ်းၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ပေႃးပဵၼ် ၼမ်ႇပၢတ်ႈၵႃး ၼမ်ႇပၢတ်ႈသင်ႇၵႄႇ ၼမ်ႇပၢတ်ႈႁိူၼ်း မၼ်းတေမီး 40/13၊ 40/14၊ 40 ထပ်ႉၼႆႉ ထပ်ႉၼႆႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈတႅမ်ႈ 40 ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိတ်ႇၸိူၼ်းၸိူၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ တႅမ်ႈတူဝ်ၵႃႈၼၼ်ႉၵႃႈၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ထပ်ႉ ၼႃႇ တၢင်းမိူင်းထႆး။ တႄႇမိူင်းတႆးႁဝ်း တေႁွင်ႉဝႃႈ ႁိုဝ်ႇမု ၼႃႇ။ တႅမ်ႈ 4 ယဝ်ႉၵေႃႈ 0 ၼႃႇ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉ 40 ယဝ်ႉၵေႃႈ မၢႆၸိူၼ်းၸိူၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးတူဝ်ၵႃႈၼၼ်ႉၵႃႈထႅင်ႈ ၼၼ်ႉၶႃႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉထပ်ႉၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈဢဝ်လေႃးၵၼ်မူတ်းၶႃႈ၊ လေႃးၵၼ်ႁႂ်ႈလႆႈတူဝ်လဵဝ်ၶႃႈၼႃႇ၊ ပွင်ႇတိၵ်းတိၵ်း ပွင်ႇတိၵ်း ႁႂ်ႈလႆႈတူဝ်လဵဝ် ၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁေႃးပၼ်။ ဢၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ လွင်ႈႁေႃး ႁႂ်ႈႁူႉဝႃႈ မၢႆႁိူၼ်းၸွင်ႇလီ၊ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ မၢႆလူတ်ႉ မၢႆၵႃးၸွင်ႇလီ။ ပေႃးပဵၼ်သင်ႇၵႄႇၵေႃႈလႆႈ၊ ပေႃးပဵၼ်ၵႃးၵေႃႈလႆႈ၊ ပေႃးပဵၼ်ႁိူၼ်းၵေႃႈလႆႈ၊ ႁဵတ်းၼၼ်ၵၼ်ၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႂ်းၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း တူၺ်းဢၼ်တႃႁၼ်ၶႃႈ ၼႃႇ၊ တူၺ်းဢၼ်တႃႁၼ် ႁႂ်ႈႁၼ်ၼႆႉ တူဝ်မၼ်းမႅၼ်ႈၵၼ် မႅၼ်ႈၵၼ် လႆႈၵေႃႈ ၸႂ်ႉလႆႈၶႃႈ ၼႃႇ၊ ၸႂ်ႉလႆႈ။ ဢမ်ႇလူဝ်ႇၵႂႃႇပွင်းတင်းမူတ်း ႁႂ်ႈလိူဝ်တူဝ်လဵဝ် မိူၼ်တၢင်ႇမဵဝ်းၶႃႈ။ သင်ဝႃႈၶႂ်ႈပွင်းၼႆၶႃႈ ဢမ်ႇလႆႈႁႃႉၼႆၵေႃႈ လႆႈၵေႃႈၼႃႇ လႆႈၵေႃႈ ၶႂ်ႈပွင်းၵေႃႈလႆႈယူႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မီးၵူၼ်းလၢတ်ႈဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းပွင်းၵၼ် ၵူႈတူဝ်ၵူႈတူဝ်သေ လႆႈလႆႈမႃးၼၼ်ႉ မၼ်းသမ်ႉပႆႇဝၢင်းၶႅမ်ႉၼႃႇ တၢၼ်ႇႁိုဝ်ၵေႃႈယဝ်ႉၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇတိုၵ်ႉၽိူၵ်ႇၵူၼ်းႁဝ်း လႄႈ ဢမ်ႇပၼ်ၽွၼ်းလီၵူၼ်းႁဝ်း။ ဢၼ်တီႈႁဝ်းႁၼ် သိုဝ်ႈၼႃႈတၼ်းတႃႁဝ်းၼႆႉတႄႉ သင်ဝႃႈမၼ်းလီၼႆ မၼ်းတေပၼ်ၽွၼ်းႁၢႆႉ ၵူၼ်းႁဝ်းလႆႈႁိူဝ်ႉ လႆႈယၢပ်ႇ လႆႈတုၵ်ႉၶၶၢၼ်ၸႂ် လႆႈၺႃးလွင်ႈၽေးၸွမ်းမၼ်း ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁၼ်မႃးၼမ်ၼႃႇယဝ်ႉၼႃႇ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ႁႂ်ႈပွင်ႇၸႂ်ဝႃႈ မၢႆၽူင်းၼႆႉ ႁႂ်ႈတူၺ်းဢၼ်တႃႁဝ်းႁၼ်ၼႆႉသေ ႁေႃးၵႂႃႇ ပဵၼ်ပေႇတၢင်ႇၵူၺ်းၼႃႇ ဢမ်ႇလူဝ်ႇမႃးပွင်းၵၼ်ၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈဢၼ်ပွင်းၵၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းသမ်ႉပေႉဝႃႈမၼ်းၶႅမ်ႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်ၽွၼ်းလီ၊ သမ်ႉပေႉဝႃႈမၼ်းႁၢႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၼ်ၽွၼ်းႁၢႆႉ၊ ပိူၼ်ႈဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယူႇတီႈသတိ ၺၢၼ်ႇပိင်ႇၺႃႇ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉ ၽူႈထွမ်ႇငိၼ်းႁဝ်းၶဝ် ၸႂ်ႉၺၢၼ်ႇသတိ ထွမ်ႇၵၼ်တူၺ်းၼေႃႈ။ လၢႆးၵႄႈမၼ်းၵေႃႈမီးယူႇၼႃႇ လၢႆးၵႄႈမၼ်းၵေႃႈမီးယူႇ။ ပေႃးဝႃႈ ၼႂ်းၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉမီးဝႆႉ ဢၼ်တူဝ်ႁဝ်းဢမ်ႇပေႃးၵျိူၵ်ႈ ဢၼ်ႁဝ်းဢမ်ႇပေႃးၵျိူၵ်ႈၸႂ် ဢၼ်လႂ်တီႈႁဝ်းဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈ ပုၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉ ၼႃႇ ဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉ ပုၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉ ၵေႃႈဢဝ်ဢၼ်လိူင်လိူင်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ လႄႈၵေႃႈတႅမ်ႈတူဝ်ၼပ်ႉ 15 ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ 159၊ 6159 တႅမ်ႈႁႂ်ႈၼႂ်းဢၼ်လိူင်လိူင်ၸိူင်ႉၼႆ ပဵၼ်ၽႅၼ်ႇသၢင်ႇၵၢၼ်းၵေႃႈလႆႈ ၽႅၼ်ႇလိူင်လိူင်ၵေႃႈလႆႈ ၸေႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈလႆႈ ပေႃးတႅမ်ႈယဝ်ႉ ဢဝ်ၼဵပ်းသႂ်ႇၼႂ်း ပိုၼ်ႉၽူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ဢဝ်သႂ်ႇဝႆႉတၢင်းလင်ၽူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉပဵၼ်လၢႆးၵႄႈ မိူဝ်ႈႁဝ်း ဢၼ်ဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈတူဝ်ၵႃႈၼၼ်ႉ ဢၼ်ႁဝ်းလႆႈၸႂ်ႉတိုဝ်းယူႇလႄႈ ႁဝ်းဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈၸႂ် ဢမ်ႇပေႃးၸႂ်ႉ ဢမ်ႇပေႃးၵျေႃႇၸႂ်ႁေ မၼ်းဢမ်ႇပေႃးထုၵ်ႇတၢႆၼႆ တူဝ်ၼႆႉၼႆၼႆႉ ပေႃးမီးတူဝ်လႂ်တူဝ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ ၵႄႈၸိူင်ႉၼၼ်။ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းဝၼ်းၸၼ်ၵေႃႈ တႅမ်ႈ 24 ၼႃႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ 249၊ 429 ႁႂ်ႈၼႆ တႅမ်ႈသႂ်ႇဝႆႉၼႂ်းၸေႈ ၵေႃႈလႆႈ ၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိူင်ၵေႃႈလႆႈ ဢဝ်ၼဵပ်းၼႂ်းၽူင်းႁဝ်း။ သင်ပဵၼ်ၵူၼ်းဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်းၵေႃႈ တႅမ်ႈ 36 ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ 3569၊ 6359 ႁႂ်ႈၼႆ တႅမ်ႈၼႂ်းၽႅၼ်ႇလိူင်လိူင်ၸိူင်ႉၼႆ ၼဵပ်းဝႆႉတၢင်းလင်ၽူင်းႁဝ်း။ သင်ပဵၼ်ၵူၼ်းဝၼ်းပုတ်ႉၵၢင်ၼႂ်ၼႃႇ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းဝၼ်းပုတ်ႉၵၢင်ၼႂ် တႅမ်ႈ 469၊ 429 သႂ်ႇဝႆႉတၢင်းလင်ၼၼ်ႉ တႅမ်ႈသႂ်ႇၼႂ်းၸေႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈလႆႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၽႅၼ်ႇလိူင်လိူင်ၵေႃႈလႆႈ။ သင်ပဵၼ်ၵူၼ်းဝၼ်းပုတ်ႉဝၢႆးဝၼ်းၵေႃႈ တႅမ်ႈ 829၊ 289 ႁႂ်ႈၼႆ သႂ်ႇဝႆႉ တႅမ်ႈသႂ်ႇၼႂ်းၸေႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈလႆႈ ၸေႈၵေႃႈလႆႈ ၽႅၼ်ႇလိူင်လိူင်ၵေႃႈလႆႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်လၢႆးၵႄႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းဝၼ်းၽတ်းၼႃႇ ၼႂ်းၵူၼ်းဝၼ်းၽတ်း လူဝ်ႇပဵၼ်တူဝ် 5 ၼႃႇ 519 ၼႆၵေႃႈလႆႈၼႃႇ 195 ၼႆၵေႃႈလႆႈ တႅမ်ႈႁႂ်ႈၼဵပ်းဝႆႉတၢင်းလင်ၽူင်းႁဝ်း။ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းဝၼ်းသုၵ်း ဝၼ်းသုၵ်းၼႆၵေႃႈ တႅမ်ႈ 619 ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ 3619 ႁႂ်ႈၼႆၵေႃႈလႆႈ တႅမ်ႈသႂ်ႇၼႂ်းၸေႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈလႆႈ ၸေႈၵေႃႈလႆႈ ၽႅၼ်ႇၵေႃႈလႆႈ တီႈပဵၼ်သီၸိူင်ႉၼႆ ၼႂ်းသီပိူၵ်ႇမၢၵ်ႇၸွၵ်း။ သင်ပဵၼ်ၵူၼ်းဝၼ်းသဝ်ၵေႃႈ တႅမ်ႈ 78 ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ 789 သႂ်ႇဝႆႉတၢင်းလင်ၽူင်း။ ဢၼ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းမီးတူဝ်ၼပ်ႉဢၼ်လႂ် တူဝ်လႂ်တူဝ်ၼိုင်ႈ မိူၼ်ႁၢင်ႈမႃးႁဵတ်းႁႂ်ႈၸႂ်ႁဝ်းၸူမ်းသိူဝ်းၼႆႉၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းႁူႉဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ယိပ်းဢူဝ်ႇ ၵူၺ်းၵႃႈ တူဝ်ၼႆႉၼႆႉ မၼ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈၸႂ်ၶႃႈၼႆႉၸူမ်းသိူဝ်း ပေႃးပဵၼ်လႆႈၼႆႉ ၶႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈဢဝ်ပႃးတူဝ်ၼႆႉၵႃႈၼႂ်းၸႂ်ၶႃႈၼႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မၢင်တီႈၼႆႉ မၼ်းလႅၵ်ႈလႆႈၶႃႈၼႃႇ မၼ်းလႅၵ်ႈလႆႈ မၼ်းလႅၵ်ႈတင်းမူတ်းလႆႈ ႁေၵေႃႈ ပဝ်ႇ တူဝ်ဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ၼၼ်ႉမႃးၵႄႈ ႁေၵေႃႈ ၸႂ်ႉၵႂႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ႁႅင်ႈလႄႈ ၵူၼ်းမၢင်ၵေႃႉ ဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ၵူၼ်းဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈတူဝ်သွင်ၼႆႉၼႃႇ ပေႃးဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်းၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇၵျိူၵ်ႈတူဝ်သွင်။ ၵူၺ်းၵႃႈ သွင်ၼၼ်ႉ သမ်ႉမီး 24 ၵၢၼ်ငိုၼ်းၵေႃႈလီ တၢင်းႁၵ်ႉၵေႃႈလီ။ သွင်သမ်ႉပဵၼ် 29 သွင်သမ်ႉပဵၼ် 26 သွင်သမ်ႉပဵၼ် 28 ႁမ်ႉလီသိူဝ်းလၢႆ ဢၵျူဝ်းမၼ်းၶႃႈၼႃႇ။ 24 တၢင်းႁၵ်ႉလီ ငိုၼ်းလီ၊ 26 လၢတ်ႈသင်ၵေႃႈ ပဵၼ်ငိုၼ်းပဵၼ်ၶမ်း၊ 28 လႆႈငိုၼ်းၼမ်၊ 29 ႁွႆးမိုဝ်းၶႅမ်ႉ ဢၼ်လႂ်ၵေႃႈသမ်ႉလီ။ ႁဝ်းလူဝ်ႇတူၺ်းႁၼ်ၽွၼ်းလီၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇတူၺ်းႁၼ်ၽွၼ်းလီ။ ပေႃးႁဝ်းတူၺ်းႁၼ်ၽွၼ်းလီၵေႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇ ၼႂ်းၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉဝႃႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ တူဝ်ၼႆႉမၼ်းဢမ်ႇပေႃးမႅၼ်ႈၵၼ်တင်းဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်း တူဝ်သွင်ၼႆႉ ပေႃးမီးတူဝ်သွင်ၼႆႉ ၵႆႉလၢတ်ႈထႅင်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇဢၼ်ၼႃႇ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၽိူဝ်ႇႁဝ်းတၵ်ႉၵႂႃႇဝူၼ်ႉဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ သင်ႁဝ်းဢမ်ႇဝူၼ်ႉ ႁဝ်းဝူၼ်ႉဝႃႈ ပေႃးၸႂ်ႉ 24 မီးငိုၼ်းၼမ် တၢင်းႁၵ်ႉလီ၊ ပေႃးၸႂ်ႉ 26 မေႃလၢတ်ႈမေႃၸႃ ၵႃႉၶၢႆသင်ၵေႃႈၶၢႆလီ၊ ပေႃးၸႂ်ႉ 29 ႁွႆးမိုဝ်းၶႅမ်ႉ၊ ပေႃးၸႂ်ႉ 28 လႆႈငိုၼ်းၼမ် ႁဝ်းဝူၼ်ႉလွင်ႈၼႆႉသေ ဢမ်ႇလီၶႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ၽိူဝ်ႇႁဝ်းတေၵႂႃႇဝူၼ်ႉလွင်ႈတူဝ်ဢမ်ႇၸူမ်းသိူဝ်းၸႂ်ၼၼ်ႉ တႃႇႁဝ်းမႃးဝူၼ်ႉႁၼ်လွင်ႈဢၼ်လီမၼ်းၼႃႇ မၼ်းမီးသွင်ၽၢႆႇၶႃႈ။ ၽၢႆႇၼိုင်ႈၼႆႉ သြႃႇၶဝ်တေတႅမ်ႈဝႃႈ မၼ်းဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်ၶႃႈ။ ၵူၼ်း 1 ဝၼ်း တေမီးၼိုင်ႈတူဝ်ၶႃႈ မီးၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။ ၼႂ်း 7 ဝၼ်းၼၼ်ႉ မၼ်းမီးၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၼ်းၼိုင်ႈၵေႃႉၼၼ်ႉ တႃႇၼိုင်ႈတူဝ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈမၼ်းၼႃႇၶႃႈ ဝႃႈပဵၼ်ယၢၼ်ႇသူႇမၼ်းၼႃႇၶႃႈ။ ၶႃႈတေလၢတ်ႈၼႄၶႃႈ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းၵိူတ်ႇဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်း ဢင်းၵၢၼ်းပဵၼ်တူဝ်သၢမ် ဢင်းၵၢၼ်းပဵၼ်တူဝ်သၢမ်ၼေႃႈ ဝၼ်းဢႃးတိတ်ႉပဵၼ်တူဝ်ၼိုင်ႈ။ ပေႃးၼပ်ႉၽွၼ်းလီ ၵူၼ်းဝၼ်းဢင်းၵၢၼ်း တူဝ်ၼိုင်ႈ ပေႃးမၼ်းၵႂႃႇယူႇၸွမ်း 19 ၸိုဝ်ႈသဵင်လီ ၸိုဝ်ႈသဵင်လင်။ တူဝ်ၼိုင်ႈ ပေႃးမၼ်းၵႂႃႇယူႇၸွမ်း 15 ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးသတိပိင်ႇၺႃႇ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးပႃႇရမီႇ ပဵၼ်ၵူၼ်း ဢၼ်ၵူၼ်းလူင်ၸွႆႈထႅမ် ၵူၼ်းလူင်ႁၵ်ႉ လၢတ်ႈသင် ယွၼ်းသင်ၵေႃႈ လႆႈတၢင်းၸွႆႈလိူဝ်။ ပေႃးၼိုင်ႈ ၵႂႃႇယူႇၸွမ်းႁူၵ်း မီးပၵ်းပိူင်လီ ၽိူဝ်ႇတႃႇဝႃႈ ၼိုင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ယၢၼ်ႇသူႇႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဝူၼ်ႉၶေႃႈၼႆႉၶေႃႈလဵဝ် ဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈပၵ်းပိူင်လီ ဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈၸိုဝ်ႈသဵင်လီ ဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈပိင်ႇၺႃႇပႃႇရမီႇၼၼ်ႉ မၼ်းၸၢင်ႈၶဝ်ႈမႃးၸူးႁဝ်းလႆႈယဝ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၸႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၸွင်ႇပွင်ႇၸႂ်ၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်း ၽိူဝ်ႇတႃႇႁဝ်းဝူၼ်ႉလွင်ႈဢၼ်ဢမ်ႇလီမၼ်းၼႆႉ တႃႇႁဝ်းမႃးဝူၼ်ႉလွင်ႈလီၼႆႉ ၼႆႉပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ။ ၸႂ်ႈဝႃႈ ပေႃးၸႂ်ႉတူဝ်ၼပ်ႉၼႆႉ ဢဝ်လုင်းသြႃႇဝႃႈလႃႈ ႁႂ်ႈၶႃႈမီးငိုၼ်း ႁႂ်ႈၶႃႈမီးတၢင်းႁၵ်ႉလီ ႁႂ်ႈၶႃႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ႁႂ်ႈၶႃႈၼႃႈႁိူၼ်းလီ ၵႂၢင်ႈလႂ်ၵေႃႈလွတ်ႈၽေး ၵႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈပေႃး လုင်းသြႃႇဢိူၺ်း ၼႃႇ ပေႃးဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်တႄႉ သြႃႇဢၼ်ၸတ်းပၼ်မၢႆၾူင်းၼႃႇ သြႃႇဢၼ်ၸတ်းပၼ်ဝိူဝ်းထူဝ်းရသပ်းသူၸဝ်ႈ တေၶပ်ႉဝၢင်း ၸွမ်းၼင်ႇ ဢၼ်သူဝႃႈ ၼိုင်ႈ ၶႂ်ႈမီးငိုၼ်း၊ သွင် ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၼႃႈႁိူၼ်းလီ၊ သၢမ် ႁႂ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ်၊ သီႇ ႁႂ်ႈလွတ်ႈၽေး။ ဢၼ်သူလၢတ်ႈမႃး သီႇၶေႃႈၼၼ်ႉ သြႃႇၵေႃႈတေဢဝ်ဢထိပ်ႉပႄႇ ဢၼ်တီႈပၼ်မဵတ်ႉတႃႇ မီးငိုၼ်း လွတ်ႈၽေး ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ဢဝ်ၼႆႉသႂ်ႇပၼ် ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ ၶႅမ်ႉဢေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇလၢတ်ႈဝႃႈ သြႃႇ ၶႃႈၼႆႉ ၶႃႈၵိူတ်ႇဝၼ်းဢင်းၵႃႇ ၶႃႈဢမ်ႇဢဝ်တူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ ၶႃႈၼႆႉ ၶႃႈၵိူတ်ႇဝၼ်းဢင်းၵႃႇ ၶႃႈဢမ်ႇဢဝ်တူဝ်ၼိုင်ႈ ပေႃးဝႃႈတူဝ်ၼိုင်ႈ ၶႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်။ ပေႃးၵႂႃႇလၢတ်ႈၶေႃႈၼႆႉပၼ်သြႃႇ သြႃႇဢၼ်ၸတ်းဝိူဝ်းၼၼ်ႉ သြႃႇဢၼ်ၶၢႆဝိူဝ်းၼၼ်ႉ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇလၢတ်ႈၶေႃႈၼႆႉပၼ်ၼႃႇ သြႃႇၼႆႉ သိူဝ်းလၢႆၼႂ်းၸႂ်မၼ်းၼႃႇ သိူဝ်းလၢႆဝႃႈယင်း သိူဝ်းလၢႆဝႃႈ ပေႃးပဵၼ် 19 ၸိုဝ်ႈသဵင်လီ ၵူၼ်းႁူႉၸၵ်းငၢႆႈ၊ ပေႃးပဵၼ် 16 မီးပၵ်းပိူင်လီ၊ ပေႃးပဵၼ် 15 လႆႈတၢင်းၸွႆႈထႅမ် ယဝ်ႉၵေႃႈမီးမဵတ်ႉတႃႇ မီးသတိပိင်ႇၺႃႇ သိူဝ်းလၢႆၼႆႉၶႃႈ။ ၵေႃႈဝႃႈသူၸဝ်ႈဢမ်ႇဢဝ်ႁၼ်ၼႃႇ ဢၼ်ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈသူၸဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းမီးပိင်ႇၺႃႇ ၵူၼ်းမီးပႃႇရမီႇ လႆႈတၢင်းၸွႆႈထႅမ် မီးပၵ်းပိူင်လီ မီးၸိုဝ်ႈသဵင်လိုဝ်းလင် မီးၵူၼ်းႁူႉၸၵ်းငၢႆႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈဝၢင်းပၼ်ၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈဢဝ်သႂ်ႇပၼ်ဢႃႈ ဢၼ်တီႈ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈႁဝ်းလၢတ်ႈၶေႃႈလဵဝ်ဝႆႉ ၶေႃႈၵႂၢမ်းႁဝ်းလၢတ်ႈၶေႃႈလဵဝ်ဝႃႈ ၶႃႈၵိူတ်ႇဝၼ်းဢင်းၵႃႇ ၶႃႈဢမ်ႇဢဝ်တူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇလၢတ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈဢေႃႈၶႃႈ။ ဢၼ်မိူၼ်ၼင်ႇလုင်းသြႃႇလၢတ်ႈၼႄသူၸဝ်ႈၼႆႉ ပေႃးသူၸဝ်ႈၵႂႃႇသိုဝ်ႉမၢႆၾူင်းၼႃႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉမႃးသိုဝ်ႉတီႈပေႃႈသြႃႇမိူင်းလီ သူၸဝ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၶႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်မဵဝ်းၼႆႉၶႃႈ လုင်းသြႃႇ ၼႃႈၵၢၼ်ၶႃႈၼႆႉပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈႁဵတ်းလၵ်ႉသမ်ႇမႃႇ ၵေႃႇသၢင်ႈ၊ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈတႃးသီ၊ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈယဵပ်ႉၶူဝ်း၊ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈၵႃႉၶၢႆ။ ပေႃးသူၸဝ်ႈလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ ၶႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်မဵဝ်းၼႆႉ လုင်းသြႃႇ ၸတ်းပၼ် မၢႆၾူင်းၶႃႈ ၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉလူး ႁႂ်ႈၶႃႈမီးငိုၼ်းၼမ် ႁႂ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ႁႂ်ႈလွတ်ႈၽေး။ ပေႃးသူလၢတ်ႈႁႂ်ႈလုင်းသြႃႇၸတ်းပၼ် ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ ၶႅမ်ႉၼႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၵူၼ်းတီႈပဵၼ်သြႃႇၼႆႉ မီးတူဝ်ထူပ်းၼမ်ၼႅၼ်ႈၼႃႇ မီးတူဝ်ထူပ်းၼမ်ၼႅၼ်ႈၼႃႇ ဢၼ်ထူပ်းမႃး ဢမ်ႇဝႃႈလွင်ႈၽိတ်းလွင်ႈထုၵ်ႇ ဢမ်ႇဝႃႈလွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် ဢမ်ႇဝႃႈလွင်ႈယုပ်ႈယွမ်း လႆႈႁၼ်မႃး လႆႈယိၼ်းမႃး လႆႈတူဝ်ထူပ်းမႃး မီးတင်းၼမ်။ မိူဝ်ႈတေၵႂႃႇသိုဝ်ႉၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း တီႈပူႇသြႃႇမိူင်းလီၼႆႉ ပေႃးသူၸဝ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၶႃႈႁဵတ်းၵၢၼ်မဵဝ်းၼႆႉဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶေႃႈထီႉၼိုင်ႈ။ ၶႃႈၶႂ်ႈပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶေႃႈထီႉသွင်။ ပုင်ႇၸၢမ်ႇမၼ်းဝႃႈ ၶႃႈၶႂ်ႈမီးငိုၼ်းၼႆလႃႈ ၼႃႇ ၶႃႈၶႂ်ႈမီးငိုၼ်း ၼႆႉပဵၼ်ၶေႃႈဢႃႈ။ ၶႃႈၶႂ်ႈၼႃႈႁိူၼ်းလီ ၼႃႇ ပေႃးမီးၽူဝ်မီးမေးၵေႃႈ ၶႃႈၶႂ်ႈၼႃႈႁိူၼ်းလီ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၶေႃႈဢႃႈ။ ၶႃႈႁႂ်ႈယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ၼႆႉပဵၼ်ၶေႃႈ။ ႁႂ်ႈၶႃႈလွတ်ႈၽေး ၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈလွတ်ႈၽေး ပဵၼ်ၶေႃႈ ပဵၼ်သီႇၶေႃႈ ၼႃႇ။ ၶႃႈၶႂ်ႈတၢင်းႁၵ်ႉလီ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈမီးမဵတ်ႉတႃႇတီႈၶႃႈ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈႁၵ်ႉၶႃႈ ႁႃႈ။ တင်းမူတ်းမၼ်းမီးႁူၵ်းၵူႈၶႃႈ လူဝ်ႇထႅင်ႈၶွင် ထႅင်ႈၶွင်ၶႃႈ ၼႃႇ။ တင်းမူတ်းၼႆႉ မၼ်းမီးယူႇႁူၵ်းၵူႈ သႂ်ႇလႆႈႁူၵ်းမဵဝ်းၶႃႈ ၼႃႇ သႂ်ႇလႆႈႁူၵ်းမဵဝ်း။ ပေႃးသူၸဝ်ႈမႃးလၢတ်ႈဝႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈတင်းႁူၵ်းမဵဝ်းၼႃႇ ၸွင်ႇလႆႈ လႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈမႃးလၢတ်ႈဝႃႈ သႂ်ႇပၼ်ႁႂ်ႈလႆႈတင်းႁူၵ်းမဵဝ်းၼႃႇ ၸွင်ႇလႆႈ လႆႈၶႃႈဢေႃႈ လႆႈၶႃႈဢေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ လႆႈတင်းႁူၵ်းမဵဝ်းၵေႃႈလႆႈၶႃႈဢေႃႈ လႆႈတင်းၵူႈလွင်ႈ လႆႈတင်းမဵတ်ႉတႃႇလီ လႆႈတင်းပိင်ႇၺႃႇ လႆႈတင်းယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် လႆႈတင်းမီးငိုၼ်း လႆႈၵႂႃႇတၢင်းလႂ်ပႆတၢင်းလႂ် ၵႂႃႇမႃးတၢင်းလႂ်ၵေႃႈလွတ်ႈၽေး လႆႈတင်းႁူၵ်းမဵဝ်း လႆႈၶႃႈ။ ႁႂ်ႈၵူၼ်းမႃးသိုဝ်ႉလၢတ်ႈဝႃႈ ပေႃႈသြႃႇၸတ်းပၼ်ၶႃႈလႃႈ ၶႃႈလူဝ်ႇၸိူင်ႉၼႆၸိူင်ႉၼႆ ၸိူင်ႉၼၼ်ၵူၺ်း တေလႆႈဢၼ်ၶႅမ်ႉၼႃႇ လႆႈဢၼ်ၶႅမ်ႉ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၵႂႃႇၸူးသြႃႇ ပေႃးႁဝ်းၵႂႃႇ ပိၵ်ႉပႅတ်ႈၽၵ်းတူပိူၼ်ႈႁႂ်ႈၼႆႉ ဢၼ်လီမၼ်းၸၢင်ႈၶဝ်ႈဢႃႈ ၼႃႇ ဢၼ်လီမၼ်းၸၢင်ႈၶဝ်ႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႉၵိူတ်ႇဝၼ်းဢင်ႇၵႃႇ ဢင်ႇၵႃႇၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇမႅၼ်ႈၵၼ်တင်းတၢင်းၼူၺ်ႇ ပေႃးၵႂႃႇသိုဝ်ႉၼႆ တေလၢတ်ႈဝႃႈ ၶႃႈၼႆႉ ၶႃႈၵိူတ်ႇဝၼ်းဢင်ႇၵႃႇ ၶႃႈဢမ်ႇဢဝ်တူဝ် တူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈ ၼႆ ပေႃးဝႃႈၼႆၼႆႉ ဢၼ်ၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉၼၼ်ႉ တေဢမ်ႇလႆႈၸေးၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈၸေးၸေး ပေႃးၶႂ်ႈလႆႈၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉ ၵေႃႈ လူဝ်ႇဢဝ်သြႃႇဝႃႈ သြႃႇၼႆႉ ပေႃးဝႃႈသြႃႇၼႆႉ မီးတူဝ်ထူပ်း သြႃႇၼႆႉ လႆႈႁူႉ လွင်ႈတၢင်းလူဝ်ႇယဝ်ႉ ၶႃႈႁိုင်ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ပေႃးၸႂ်ႉၵႂႃႇ ၶႃႈႁိုင်ႁၼ်ၽွၼ်းလီမၼ်း ပေႃးလႆႈ 3 လိူၼ် ပေႃးလႆႈ 6 လိူၼ်ၼႆ ႁႂ်ႈထူဝ်းမႃးၶိုၼ်းဝႃႈ လီၶႃႈဢေႃႈ တင်ႈတႄႇၶႃႈမႃးၸႂ်ႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈလီၶိုၼ်ႈ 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 လွင်ႈၼႆႉလီၶိုၼ်ႈၶႃႈ လွင်ႈၼႆႉလီၶိုၼ်ႈ လွင်ႈၼႆႉလီၶိုၼ်ႈ ၼႃႇ ပဵၼ်လွင်ႈလီၶိုၼ်ႈ လီၶိုၼ်ႈ လီၶိုၼ်ႈ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶႂ်ႈယိၼ်းၸိူင်ႉၼၼ် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပေႃးတေၵႂႃႇသိုဝ်ႉ တီႈပေႃႈသြႃႇမိူင်းလီၼႆႉၼႃႇ ႁႂ်ႈလၢတ်ႈၼႃႈၵၢၼ် ႁႂ်ႈလၢတ်ႈတၢင်းလူဝ်ႇ ႁႂ်ႈၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ တေၶႅမ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၼႃႈၵၢၼ်လူဝ်ႇ ပေႃးၽႂ်မီး တူဝ်ထူဝ်းရသပ်း ၼမ်ႇပၢတ်ႈထူဝ်းရသပ်း တူဝ်တၢင်းလင်သုတ်း ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း တူဝ်တၢင်းလင်သုတ်း ၼႃႇ၊ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း တူဝ်တၢင်းလင်သုတ်း ပေႃးၽႂ်ပဵၼ်တူဝ်ၼိုင်ႈ ၼႃႇ တူဝ်ၼိုင်ႈ ပေႃးၽႂ်ပဵၼ်တူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ၊ ပေႃးဝႃႈ တူၺ်းလူင်းၵႂႃႇႁႂ်ႈၼႆႉ တေႃႇထိုင်တူဝ်တၢင်းလင်သုတ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်တူဝ်ၼိုင်ႈ၊ လၢႆးႁဵတ်းတၢင်းလီ လၢႆးလူႇလၢႆးတၢၼ်း လၢႆးဢၼ် ၵႂႃႇလူႇၵႂႃႇတၢၼ်း ႁႂ်ႈလူႇတၢၼ်းပၼ် ပိူဝ်ႈထူဝ်းႁဝ်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈမီးဢၵျူဝ်း ႁႂ်ႈမႃးၸွႆႈႁဝ်းၼမ်ၼမ် ႁႂ်ႈလႆႈၵုသူဝ်ႇၼမ်ၼမ် ပေႃးပဵၼ်တူဝ်ၼိုင်ႈ ႁႂ်ႈလူႇၾႆးၶႃႈ ႁႂ်ႈလူႇၾႆး လူႇၽႅင်းတႅင်ႇၵေႃႈလႆႈ၊ ပေႃးပဵၼ်ၼႂ်းမိူင်းလူင်ၵေႃႈ လူႇလွတ်ႇၾႆး ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼႃႇ၊ လူႇၽၢၼ်ႇတီး လူႇၽၢၼ်ႇၶျွင်း ၼႃႇ၊ ပေႃးၽႂ်ပဵၼ်တူဝ်ၼိုင်ႈ ႁႂ်ႈလႆႈလူႇၾႆးၶႃႈ။ တႆႈၾႆးၼမ်ႉမၼ်းႁႂ်ႈလူႇၵေႃႈလႆႈ၊ တႆႈတဵၼ်းၽႅင်းတႅင်ႇႁႂ်ႈလူႇၵေႃႈလႆႈ၊ လူႇလွတ်ႇၾႆး ပိူၼ်ႈႁွင်ႉမီးၶျွင်းၼႆႉၼႃႇ၊ လူႇလွတ်ႇၾႆး မီးၶျွင်းၵေႃႈလႆႈ၊ လူႇၽၢၼ်ႇတီးၼႃႇ၊ ၽၢၼ်ႇတီးၵေႃႈမီးတီးၼၼ်ႉၼႃႇ၊ လူႇၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ မၼ်းတေၸွႆႈႁႂ်ႈ ပိူဝ်ႈႁဝ်းၼႆႉ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းႁဝ်းၼႆႉ မီးၵုသူဝ်ႇယႂ်ႇ မီးလၢပ်ႈလီ မီးၵၢမ်ႇလီၶိုၼ်ႈမႃးထႅင်ႈ၊ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ၊ ပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ဝႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်တူဝ်သွင်ၼႃႇ တူဝ်တၢင်းလင်သုတ်းပဵၼ်တူဝ်သွင် ပေႃးၼႆၸိုင် တူဝ်သွင်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈတႅၵ်ႈဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်မႄႈၼႃႇၶႃႈၼႃႇ၊ မၼ်းပဵၼ်မႄႈ ပဵၼ်ၼၢင်းလိူၼ်ၼႃႇ ပဵၼ်ၼၢင်းယိင်း။ ပေႃးဝႃႈတူဝ်ၽႂ် ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းၽႂ် ပဵၼ်တူဝ်သွင်တၢင်းပၢႆၼႆၵေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈလူႇတၢၼ်း မႄႈႁဝ်း၊ ပေႃးမႄႈႁဝ်းၶႂ်ႈလႆႈၶႅပ်းတိၼ်ဝႃႈ သွၵ်းတိၼ်ဝႃႈ သိၼ်ႈဝႃႈ သိူဝ်ႈဝႃႈ ၽႃႈၸဵတ်ႉဝႃႈ ၶဵၼ်းႁူဝ်ဝႃႈ သပျႃးဝႃႈ တၢင်းၵိၼ်တၢင်းယမ်ႉဝႃႈ ႁဝ်းသိုဝ်ႉလူႇမႄႈႁဝ်း။ သင်ဝႃႈမႄႈႁဝ်းမီးမိူင်းၵူၼ်းၼႆ ႁဝ်းသိုဝ်ႉၵႃႈပဵၼ် ၶိူင်ႈၸႂ်ႉၶူဝ်းတိုဝ်းၼႆႉ ဢဝ်ၵႂႃႇလူႇတီႈၵျွင်း ဝႃႈၵႂႃႇလၢတ်ႈမုၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ ၶႃႈလူႇပၼ်မႄႈၶႃႈ ၶႃႈလူႇတၢၼ်းပၼ်မႄႈႁဝ်းၼႆႉ မႄႈၶႃႈၼႆႉတၢႆၵႂႃႇဝႃႈ ၶႃႈမႃးလူႇတၢၼ်းပၼ်မႄႈၶႃႈၼႆႉ ၸိုဝ်ႈဝႃႈၼႆ ယူႇဝၢၼ်ႈၼႆႉ ၼႃႇ မႄႈႁဝ်းၼႆႉ ယူႇဝၢၼ်ႈၼႆႉ ၸိုဝ်ႈဝႃႈၼႆ ၼႆၵႂႃႇလၢတ်ႈမုၼ်ၸဝ်ႈ မုၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈတႅမ်ႈဢဝ်ၸိုဝ်ႈႁေၵေႃႈ ႁဝ်းလူႇ ဢဝ်ၶူဝ်းလူႇ လူႇမုၼ်ၸဝ်ႈ ပေႃးလူႇဝႃႈမႄႈ ပိူၼ်ႈတေႁေႃးပၼ်ႁေ ပေႃးႁေႃးပၼ် ႁဝ်းၵေႃႈယၢတ်ႇၼမ်ႉပၼ်ႁေ ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယၢတ်ႇၼမ်ႉပၼ်ႁေၼႆ ၵုသူဝ်ႇထိုင်မႄႈႁဝ်းယဝ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးႁဝ်းလႆႈလူႇတၢၼ်းပၼ်ဢဝ်ၼႆသမ်ႉ ၵုသူဝ်ႇတေမႃးႁဵတ်းႁႂ်ႈၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းႁဝ်းၼၼ်ႉ မီးပႃႇရမီႇ မီးဢမ်းၼၢတ်ႈ ႁဝ်းလၢတ်ႈထႅင်ႈလွင်ႈသင်ၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ၽွၼ်းလီမႃးဝႆး၊ လၢတ်ႈလွင်ႈငိုၼ်းၵေႃႈလႆႈငိုၼ်း၊ လၢတ်ႈလွင်ႈၵၢၼ်ၵေႃႈလႆႈၵၢၼ်၊ ႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ ႁဵတ်းတေႃႇၵေႃႇမၢၼ် ႁဵတ်းၵၢၼ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ပိူဝ်ႇၽႂ် ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းၽႂ် မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈၽႂ် တူၺ်းလူင်းၵႂႃႇႁေ ၵႂႃႇသုတ်းတူဝ်သၢမ် ပေႃးၼႆၼႃႇ ပေႃးၵႂႃႇသုတ်းတူဝ်သၢမ် တူဝ်သၢမ်ၼႆႉသမ်ႉ လူဝ်ႇလႆႈၵႂႃႇလူႇ ဢဝ်သၢင်ႇၵၢၼ်း ၼိုင်ႈၸုမ်ႇ သပိတ်ႈ ၼိုင်ႈလုၵ်ႈ မၢၵ်ႇၼပ်ႉ ၼိုင်ႈၶိူဝ်း ဢဝ်ၵႂႃႇလူႇၵျွင်းၼႆႉ ပေႃးၵႂႃႇလူႇၵျွင်းၼႆႉဝႃႈ မႃးလူႇမႃးတၢၼ်းၶႃႈ၊ မႃးလူႇမႃးတၢၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ တႅမ်ႈၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းႁဝ်းၼႆႉ သႂ်ႇႁေတီႈသၢင်ႇၵၢၼ်း သႂ်ႇႁေတီႈသပိတ်ႈ လူႇၸွမ်းၵႂႃႇတီႈမုၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးမုၼ်ၸဝ်ႈၶဝ်ႁၼ်ၼႃႇ ဢိူဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉ မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈတၵႃႇၼႃႇ၊ ၸဝ်ႈ မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈၶႃႈ ၶႃႈမႃးႁဵတ်းတၢင်းလီ ႁဵတ်းလူႇတၢၼ်းပၼ်ၶႃႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေႁပ်ႉဢဝ်ႁေႃးပၼ် ပေႃးပိူၼ်ႈႁေႃးပၼ်ၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈယၢတ်ႇၼမ်ႉႁေ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈတေႁႅင်းၶိုၼ်ႈမႃးၵမ်းလဵဝ်ၼႃႇ။ လွင်ႈၽၢႆႇလၢတ်ႈၽၢႆႇၸႃ လွင်ႈႁႅင်းတူဝ်ႁႅင်းၶိင်း လွင်ႈထၢတ်ႈၸႂ် ၸိူဝ်းၼႆႉတေၵႅၼ်ႇၶႅင်ၶိုၼ်ႈမႃး ပၢႆးယူႇလီ တူဝ်ၶိင်းၵႅၼ်ႇၶႅင် ၼႃႈၵၢၼ်တၢင်းငၢၼ်းၵေႃႈတေၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် ၵၢၼ်မၢၵ်ႈမီးၼႃႇ ၵူႈလွင်ႈလွင်ႈတေလီမႃး။ ၵႃႈၼႆႉပဵၼ်တူဝ်သၢမ်။ ၵႃႈၼႆႉ ပေႃးထိုင်ၵႂႃႇ မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈၽႂ်ၼႆႉ ႁွတ်ႈၵႂႃႇတူဝ်သီႇၼႃႇ ပေႃးပဵၼ်တူဝ်သီႇၼႆသမ်ႉ သိုဝ်ႉပပ်ႉလိၵ်ႈၵႂႃႇလူႇၵျွင်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵႃႈပဵၼ်ပပ်ႉလိၵ်ႈယၢင်ႇၵေႃႈလႆႈ ပပ်ႉလိၵ်ႈတြႃးၼႆႉ ပပ်ႉလိၵ်ႈၵႂၢမ်းဝႆႈၽြႃးၼႆႉ ၵႂၢမ်းၶၢမ်ႇသိၼ်ၼႆႉ ၵႂၢမ်းယၢတ်ႇၼမ်ႉ ၵႃႈပဵၼ်လိၵ်ႈလၢႆးၵူႈမဵဝ်း သိုဝ်ႉႁေၵေႃႈတႅမ်ႈၸိုဝ်ႈသႂ်ႇ လႄႈၵေႃႈတႅမ်ႈ မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈႁဝ်းသႂ်ႇၸွမ်းႁေ ဢဝ်ၵႂႃႇလူႇၵျွင်း။ ပေႃးၵႂႃႇလူႇတၢၼ်း မုၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈတေႁေႃးပႃးႁေ ပေႃးႁေႃးၸိုဝ်ႈၵေႃႈႁေႃး မၢႆၽူင်းၸွမ်းႁေၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေတူၺ်းဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၼႆႉမၢႆၽူင်းတၵႃႇႁႃႉ၊ ၸႂ်ႈၶႃႈ၊ ဢိူဝ်ႈ မၢႆၽူင်းတၵႃႇႁေၵေႃႈ ယၢတ်ႇၼမ်ႉႁေ ဢဝ်ၵုသူဝ်ႇၼႆႉ။ ပေႃးတူဝ်ၼပ်ႉ ဢၼ်တၢင်းလင်သုတ်းပဵၼ်တူဝ်သီႇၵေႃႈ လူႇလိၵ်ႈလူႇထမ်းၼႃႇ။ ဢဝ်လိၵ်ႈထမ်းၼႆႉ လိၵ်ႈတြႃးၼႆႉ ၵႂႃႇမိူဝ်းလူႇၵျွင်း သိုဝ်ႉပပ်ႉလိၵ်ႈ ၵႂၢမ်းဝႆႈၽြႃး ၸႅၵ်ႇပိူၼ်ႈ ဝၼ်းၵူၼ်းၼွၼ်းၵျွင်း ၵူၼ်းထဝ်ႈ မီးသိၼ်မီးထမ်း ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈလႆႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်လွင်ႈလီလူႇလီတၢၼ်း ၵူၼ်းတႃႇတူဝ်ဝၼ်းသီႇၶႃႈၼႃႇ၊ တူဝ်ၼပ်ႉသီႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်တူဝ်ႁႃႈၼႃႇ၊ တူဝ်ႁႃႈၼႆႉၵေႃႈ ပိူဝ်ႈဝႃႈပဵၼ်ဢၼ်မီးသတိပိင်ႇၺႃႇၼႃႇ၊ မီးသတိပိင်ႇၺႃႇ တူဝ်ႁႃႈ။ ၽႂ်လႂ်တူဝ်ၼပ်ႉလူင်း ပဵၼ်တူဝ်ႁႃႈယူႇတၢင်းလင်ၼႃႇ၊ တူဝ်ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းႁဝ်း ပိူဝ်ႇထူဝ်းရသပ်ႉႁဝ်း မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈႁဝ်း ပဵၼ်တူဝ်ႁႃႈ ဝႃႈၼႆၼႃႇ။ တူဝ်ႁႃႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈပိင်ႇၺႃႇၼႃႇၶႃႈ၊ ပဵၼ်လွင်ႈပိင်ႇၺႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ၽႂ်တူဝ်ၼပ်ႉပဵၼ်တူဝ်ႁႃႈၼႆႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၽူင်းႁဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈႁႅင်း ႁႂ်ႈဝႆး ႁႂ်ႈၵျႃႉ ႁဝ်းၵေႃႈ ၵႂႃႇႁဵတ်းႁၢင်ႈၸဝ်ႈၵၢင်းသိူဝ် ႁဵတ်းသေ ဢဝ်သႂ်ႇၵွပ်ႇၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉၼႃႇ။ ၸဝ်ႈၶူးမေႃတႆး ၸဝ်ႈၵၢင်းသိူဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ၸဝ်ႈၵၢင်းသိူဝ် ၸဝ်ႈၵေႃးလီႇမိူင်းပၼ်ႇ ၸဝ်ႈဢမၢတ်ႈလူင်မိူင်းၼွင် ၸဝ်ႈၼေႃႇၶမ်းမိူင်းၵိုင် ၸဝ်ႈဝေႃးရၶႄး ၸဝ်ႈၶမ်းပၢင် ၸဝ်ႈၼၢင်းၶမ်းၵူႇ ၵႃႈလၢႆၵေႃႉၵေႃႈလႆႈ တင်းၵဝ်ႈၵေႃႉၵေႃႈလႆႈ ႁဝ်းဢဝ်မႃးႁေၵေႃႈ သႂ်ႇၵွပ်ႇၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉႁေ တႅမ်ႈၸိုဝ်ႈႁဝ်းသႂ်ႇ တႅမ်ႈပိူဝ်ႇထူဝ်းႁဝ်းသႂ်ႇၵႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ၊ တႅမ်ႈၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းႁဝ်းသႂ်ႇႁေ ဢဝ်မိူဝ်းလူႇၵျွင်း။ ပေႃးမိူဝ်းလူႇၵျွင်းၵေႃႈ ယၢတ်ႇၼမ်ႉပၼ်ၶူးဝႃးဢႃႇၸၢၼ် ပေႃႈမႄႈ သြႃႇသမႃး ၸဝ်ႈၵျေးၸူး သြႃႇသမႃးတင်းသဵင်ႈ ႁႂ်ႈလႆႈၵုသူဝ်ႇၶႃႈၼႆ။ ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းႁဝ်း မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈႁဝ်း ပိူဝ်ႇထူဝ်းႁဝ်း တေႁႅင်း တေလႆႈၵုသူဝ်ႇ တေၸွႆႈႁဝ်း ႁၼ်ဢၵျူဝ်းဝႆး။ ၵမ်းၼႆႉ သင်ဝႃႈ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းႁဝ်း ပိူဝ်ႇထူဝ်းရသပ်ႉႁဝ်း မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈႁဝ်း လူင်းၵႂႃႇပဵၼ်တူဝ်ႁူၵ်း တၢင်းလင်မၼ်းၼႆၼေႃႈ၊ လူင်းၵႂႃႇပဵၼ်တူဝ်ႁူၵ်းၼႃႇ။ သင်ဝႃႈပဵၼ်တူဝ်ႁူၵ်းၼႆၼႆႉ ၵွပ်ႈဝႃႈ တူဝ်ႁူၵ်းၼႆႉ ပဵၼ်လွင်ႈပၢႆးမွၼ်းၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်းၼႃႇ၊ ပၢႆးမွၼ်းၵူႈမဵဝ်း။ လူဝ်ႇလႆႈသိုဝ်ႉၶႄးတၢၼ်ႇ ၵမ်တႅမ်ႈ ပပ်ႉလိၵ်ႈ တိင်ႇ ပီႇ ဢၼ်ပိူၼ်ႈပဝ်ႇ တိင်ႇ ဢၼ်ပိူၼ်ႈတွႆႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ သိုဝ်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇလူႇ၊ ပေႃးၵႂႃႇလူႇၵေႃႈ တႅမ်ႈပိူဝ်ႇ တႅမ်ႈၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းႁဝ်းသႂ်ႇ တႅမ်ႈၸိုဝ်ႈႁဝ်းသႂ်ႇ တိတ်းၵႂႃႇႁေ ဢဝ်ၵႂႃႇလူႇၵႂႃႇတၢၼ်း။ ၶႄးတၢၼ်ႇၵေႃႈလႆႈၼႃႇ၊ ပပ်ႉလိၵ်ႈၵေႃႈလႆႈ၊ ၵွင်မွင်းၵေႃႈလႆႈ၊ တိင်ႇၵေႃႈလႆႈ၊ ပီႇၵေႃႈလႆႈ၊ ၵႃႈပဵၼ်ၶိူင်ႈပၢႆးမွၼ်း ဢၼုပိင်ႇၺႃႇတင်းသဵင်ႈ ဢဝ်ၵႂႃႇလူႇၵႂႃႇတၢၼ်း တေႁၼ်ဢၵျူဝ်းမၼ်းၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်တူဝ်ႁူၵ်း ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈၽႂ် ပိူဝ်ႇထူဝ်းၽႂ် မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈၽႂ် ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းၽႂ် ၵႂႃႇႁေ ၵႂႃႇသုတ်းတၢင်းပၢႆ ပဵၼ်တူဝ်ၸဵတ်းၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်တူဝ်ၸဵတ်း တူဝ်ၸဵတ်းၼႆႉၼႃႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈႁဵတ်းတၢင်းလီၵုသူဝ်ႇ။ သင်ဝႃႈ ၵႃႈ ၵူၼ်းတီႈလႂ် ဢၼ်ၺႃးၵူၼ်းတၢႆၼႆႉၼႃႇ၊ ၵႃႈၺႃးၵူၼ်းတၢႆ ၵူၼ်းတီႈလႂ်တၢႆၵေႃႈယဝ်ႉၼႃႇ၊ ႁႂ်ႈဢဝ်ငိုၼ်းၵႂႃႇလၢတ်ႈဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ လူႇတၢၼ်းပၼ် ၵွမ်ႇၵူၼ်းတၢႆၼႃႇ၊ ဢၼ်ပိူၼ်ႈသိုဝ်ႉၵွမ်ႇၵူၼ်းတၢႆၼၼ်ႉ ဢဝ်ငိုၼ်းဢၼ်ၼႆႉၵႂႃႇ ႁူမ်ႈသိုဝ်ႉၸွမ်းၼႃႇ၊ ႁူမ်ႈလူႇႁူမ်ႈတၢၼ်းၸွမ်းၼႃႇ။ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႃႇ၊ သိုဝ်ႉၵွမ်ႇၵူၼ်းတၢႆ လူႇပၼ်ၵူၼ်းတၢႆ၊ သိုဝ်ႉၵွမ်ႇၵူၼ်းတၢႆ လူႇပၼ်ၵူၼ်းတၢႆ။ ဢမ်ႇၼၼ် သိုဝ်ႉၶူဝ်း၊ ၶူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ၸုမ်ႇၶႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ် ပဵၼ်သိူဝ်ႈၼႃၼႃႇ၊ ပဵၼ်သိူဝ်ႈ ပဵၼ်ၵူၼ် ပဵၼ်ၸွင်ႈ ပဵၼ်ၼႃႇရီႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵႂႃႇလူႇၵူၼ်းထဝ်ႈၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ ပေႃးၽႂ် မၢႆၸၢၵ်ႈလၢတ်ႈ ဢီႈသင်ၵေႃႈ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းၽႂ် ၵႂႃႇႁေ ၵႂႃႇတိုၵ်းႁႂ်ႈတူဝ်ၸဵတ်းၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ပဵၼ်တူဝ်ၸဵတ်း ယူႇတၢင်းပၢႆမၼ်းၼႃႇ။ လူႇၸိူင်ႉၼႆ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈ ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းႁဝ်းၼႆႉ မီးတၼ်ႇၶူဝ်းၶိုၼ်ႈမႃး မီးဢမ်းၼၢတ်ႈ မီးပႃႇရမီႇ မီးၵုသူဝ်ႇ မီးၸူၵ်ႈ မီးလၢပ်ႈ ႁၼ်ဢၵျူဝ်းမၼ်း ဝႆးဝႆးၵမ်းလဵဝ်၊ ႁဵတ်းသင်ၵေႃႈဢွင်ႇ ႁဵတ်းတေႃႇၵေႃႇမၢၼ် ၶိုၼ်ႈမႃးၵမ်းလဵဝ်၊ မႃးႁဝ်း မႃးထွၵ်ႇႁဝ်း ၵမ်းလဵဝ်လႆႈ။ ၼႆႉပဵၼ် ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ တူဝ်ၼပ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ၵိၼ်ၵုသူဝ်ႇ ၶဝ်လူႇၵုသူဝ်ႇ ႁဝ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းတၢင်းလီပၼ်ၶဝ်ၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ တူဝ်ၼပ်ႉၽႂ်ၼႆႉ ပဵၼ်တူဝ်ပႅတ်ႇ ဝႆႉတၢင်းပၢႆမၼ်းၼႃႇ၊ တူဝ်ပႅတ်ႇ ဝႆႉတၢင်းပၢႆမၼ်း။ ပေႃးဝႃႈ တူဝ်ၼပ်ႉၽႂ် မီးတူဝ်ပႅတ်ႇ ဝႆႉတၢင်းပၢႆမၼ်းၼႆၼႆႉ ႁႂ်ႈၵႂႃႇလဵင်ႉၶဝ်ႈ ၵူၼ်းတုၵ်ႉၶိတႃႉၼႃႇ၊ ႁႂ်ႈၵႂႃႇလဵင်ႉၶဝ်ႈ ၵူၼ်းတုၵ်ႉၶိတႃႉ၊ ႁႂ်ႈပွႆႇႁွႆ ပွႆႇပႃ ပွႆႇၼူၵ်ႉ သိုဝ်ႉဝူဝ်းပွႆႇ သိုဝ်ႉၵႂၢႆးပွႆႇ ပွႆႇဝူဝ်း ပွႆႇၵႂၢႆး ပွႆႇသတ်း ၵူႈမဵဝ်းမဵဝ်း ၼႃႇ၊ သိုဝ်ႉၶမ်း ၵွတ်ႇလဵၵ်းၶမ်းၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ၵူၼ်းဢၼ်မီးၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း ဢၼ်လူင်းၵႂႃႇ ပၢႆမၼ်းပဵၼ်တူဝ်ပႅတ်ႇၼႃႇ။ ဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ လူႇတၢၼ်းယၢတ်ႇၼမ်ႉတီႈၵျွင်းႁေ ယၢတ်ႇၼမ်ႉႁေ မၼ်းၸႂ်ႉၵႂႃႇ တေႁၼ်ဢၵျူဝ်းမၼ်းဝႆး တေၶိုၼ်ႈဝႆး တေႁၼ်ၽွၼ်းလီမၼ်းဝႆး ၵူႈလွင်ႈ ႁဵတ်းတေႃႇၵေႃႇမၢၼ်ႇ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်မၢၵ်ႈမီး။ ၵွပ်ႈဝႃႈ တူဝ်ၼပ်ႉၼႆႉ ၶဝ်လူဝ်ႇၵူၼ်းႁဵတ်းတၢင်းလီ တူဝ်ၼပ်ႉၼႆႉ လူဝ်ႇႁဵတ်းၵုသူဝ်ႇ၊ ပေႃးၶဝ်လႆႈၵုသူဝ်ႇၼႆႉ ၶဝ်လႆႈၸွႆႈႁဝ်းၼႃႇ၊ ၸွႆႈႁဝ်းၶိုၼ်း။ ၵမ်းၼႆႉ တူဝ်ၼပ်ႉၽႂ် ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းၽႂ် ပဵၼ်တူဝ်ၵဝ်ႈၼႃႇ၊ ပေႃးၽႂ်ပဵၼ်တူဝ်ၵဝ်ႈ ႁႂ်ႈသိုဝ်ႉ ပရိၵ်ႈၶရႃႇ ပႅတ်ႇပႃး ႁုၼ်ႇႁၢင်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ယုၵ်ႉထုတေႃႇ ယုၵ်ႉၽႃႇတေႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ႁၢင်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼၼ်ႉ သိုဝ်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ တႅမ်ႈၸိုဝ်ႈသႂ်ႇ တႅမ်ႈၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်းသႂ်ႇ ဢဝ်မိူဝ်းလူႇၵျွင်း ယၢတ်ႇၼမ်ႉႁေ ၼႃႇ။ ပေႃးတူဝ်ၵဝ်ႈၼႆႉ လူႇၶုၼ်ၽီၶုၼ်သၢင် ႁၢင်ႈၸဝ်ႈဝၢၼ်ႈၸဝ်ႈမိူင်း ၸဝ်ႈၵူၼ်းဢူး ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၽြႃးၸီႇဝ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၽြႃးၽိၵ်ႈၶၼဵတ်ႈ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ၸဝ်ႈၼရေးသူၼ်မႁႃႇရႃႇၸႃႇ ၸဝ်ႈသိူဝ်ၶၢၼ်ႇၾႃႉမႁႃႇရႃႇၸႃႇ လႄႈ ၸဝ်ႈၶၼ်ႇထၵုမႃႇရ ၸဝ်ႈ ၽြႃးၸီႇဝ ၸိူဝ်းၼႆႉ ၽြႃးၽိၵ်ႈၶၼဵတ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ဢဝ်လူႇဢဝ်တၢၼ်း သိုဝ်ႉႁေၵေႃႈ တႅမ်ႈၸိုဝ်ႈသႂ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၼမ်ႇပၢတ်ႈၽူင်း တႅမ်ႈတိတ်းၵႂႃႇၸွမ်းႁေ ဢဝ်လူႇဢဝ်တၢၼ်း ၸိူင်ႉၼၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးၽႂ်ပဵၼ်တၢင်းငဝ်ႈ တၢင်းပၢႆမၼ်းၼႃႇ လူင်းၵႂႃႇႁေၵေႃႈ တိုၵ်ႉပႅတ်ႈ တူဝ်ၵဝ်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၼၼ်ႉၼႃႇ ႁဵတ်းတၢင်းလီ ထွၵ်ႈပၼ်မႃႉပၼ် မၼ်းတေၶိုၼ်းမႃးထွၵ်ႈႁဝ်း မႃႉႁဝ်း မႃးၸွႆႈႁဝ်း လွင်ႈႁဵတ်း လွင်ႈႁႃ လွင်ႈႁဵတ်းၵၢၼ် ၵူႈလွင်ႈ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် မၢၵ်ႈမီး မၢၵ်ႈမုၼ်းတုၼ်းတဝ်ႉ ယူႇလီၵိၼ်ဝၢၼ် ႁဵတ်းၵၢၼ်ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင် ႁဵတ်းသင်ၵေႃႈ ဢွင်ႇၵူႈမဵဝ်း မၢၼ်ၵူႈမဵဝ်း။ ပေႃးဝႃႈ တူဝ်ၼပ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ၵျိူၵ်ႈ ၸဝ်ႈၶွင်မၼ်းႁဵတ်းတၢင်းလီ၊ တူဝ်ၼပ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ၵိၼ်ၵုသူဝ်ႇ၊ တူဝ်ၼပ်ႉၼႆႉ ပေႃးႁဵတ်းတၢင်းလီၵုသူဝ်ႇၼႆႉ ၶဝ်တေမႃးမႃႉႁဝ်း။ တူဝ်ၼပ်ႉၵူႈတူဝ် မၼ်းပဵၼ်ၽီ၊ တူဝ်ၼပ်ႉတူဝ်ၼိုင်ႈ ပဵၼ်ၽီတႃဝၼ်း၊ တူဝ်ၼပ်ႉတူဝ်သွင် ပဵၼ်ၽီလိူၼ်၊ တူဝ်ၼပ်ႉတူဝ်သၢမ် ပဵၼ်ၽီ ၵူၼ်းဢၼ်တိုၵ်းသိုၵ်းလႆႈဢွင်ႇပေႉ မိူၼ်ၼင်ႇၶုၼ်ႁေႃၶမ်းၶဝ် ၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇ လွင်ႈၼႂ်းတိုၵ်းသိုၵ်းတင်းသဵင်ႈ။ တူဝ်သၢမ်၊ တူဝ်သီႇ ပဵၼ်ၽီႁိူဝ်းၼႃႇ ႁိူဝ်းဢၼ်ၵႂႃႇၼိူဝ်ၼမ်ႉၼၼ်ႉ၊ တူဝ်ႁႃႈ ပဵၼ်ၽီယသေႉ၊ တူဝ်ႁူၵ်း ပဵၼ်ၽီ ဢၼ်တီႈလွင်ႈပိင်ႇၺႃႇ ဢတ်ႉထရသ 18 ပိူင် ပိူၼ်ႈႁဵတ်းလွင်ႈတႆႇ တွႆႇၵွင် တွႆႇမွင်း တွႆႇတိင်ႇ ႁွင်ႉပဝ်ႇပီႇ ပဝ်ႇပႄး ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ပဵၼ်ၽီ။ တူဝ်ၵဝ်ႈ ပဵၼ်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ၶုၼ်ၽီ ၶုၼ်သၢင် ၶုၼ်သိၵ်ႈၵျႃး။ လဵဝ်ၵွၼ်ႇၶႃႈ ၵွၼ်ႇ ၶုၼ်ၽီ ၶုၼ်သၢင် ၶုၼ်သိၵ်ႈၵျႃး ဢၼ်ၸဝ်ႈထွတ်ႈၸဝ်ႈမျၢတ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၶုၼ်သိၵ်ႈၵျႃး ပဵၼ်ၽြႃး ပဵၼ်ၸဝ်ႈထွတ်ႈၸဝ်ႈမျၢတ်ႈ ဢၼ်မဵဝ်းဝႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းဢမ်ႇႁၼ်တူဝ် မိူၼ်ၼင်ႇ ၼၵ်ႉၵႃး ၵႃႇလုၼ်ႇ ၸဝ်ႈဝၢၼ်ႈၸဝ်ႈမိူင်း ၶုၼ်ၽီၶုၼ်သၢင် ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈ ၼႆၶႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ယိၼ်းလီယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပေႃႈမႄႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် ၶမ်ႈၼႆႉ ၶၢဝ်းယၢမ်းတဵမ်ယဝ်ႉၶႃႈ မိူဝ်ႈၽုၵ်ႈႁဝ်းမႃးႁူပ်ႉၵၼ်ထႅင်ႈ။ ယွၼ်းသူးႁႂ်ႈယူႇလီမီးငိုၼ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ႁႂ်ႈယူႇလီမီးငိုၼ်း ႁၢင်ႈလီၵိုၵ်းပိုၼ်း ၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်းၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။